Gbɛmɛxó, gbɛmɛdán, mɛ ce lɛ́ɛ mi, mi kúdó liɛ̌xwé, mi bǐ mi ma ɖo ɖagbe a? Dóó nú mi. Mi vɛ́ kúdó gan e ɖo xixo wɛ é, mi mɛ e ko ɖo fí ɖé fí ɖé, bó ɖo mǐ xɔ tó wɛ, bó ɖo yɛ mǐtɔn lɛ́ɛ kpɔ́n wɛ, bó nɔ cyán nǔnywɛ́ ɖo xó e mǐ nɔ hɛn wá bó nɔ sɔ́ ɖó atɛ jí ɔ́ mɛ lɛ́ɛ é ɔ́, mǐ dó gbe mi ɖésú. Nǔwiwa lɛ́ɛ ɔ́, mi yí wǎn ná ɖésú ɖó gbɛmɛxó, gbɛmɛdán, ɖó gbɛmɛxó ba mɛ ɔ́, mɛ nu jɛ́n é nɔ ɖɔ a? Adǎn gbo mɛ ɔ́, mɛ sín kɔn jɛ́n è ko nɔ mɔ ná a? Ɖó é ko gbo mɛɖé mɛɖé hú mɔ̌ có è tɛ́nkpɔ́n ká bó sɔ́ ayixa d'é wú ɔ́, é kpa mɛ égbé dín, bɔ è ɖo nukɔnyiyi ɖu wɛ, è sɔ́ kpo ɖo fí ɖě ǎ. É nɔ gbo mɛ, bɔ è nɔ bɛ́ alɔ ɖó ta, bɔ è nɔ ba afɔ nyi cá ɖó amɛ ǎ. É nɔ gbo mɛ, lobɔ è nɔ bɛ́ wezun mɔ ɖɔ có xo fí ka ná gbɔn ǎ. Kɔ è nɔ dó do bó nɔ kan xó byɔ́ mɛɖée, bó nɔ ba ayixa d'é wú, bó nɔ sixú tɔ́n ta ɖ'é mɛ. Mɛ ce lɛ́ɛ mi, é ná cɛ́ nú ɖokpó ɖokpó mitɔn. Nǔwiwa mǐtɔn akpáxwé ɖěvo ɔ́, é zán gete éhɔ́nmɛ, bɔ lě mi ko tunwun gbɔn é ɔ́, mǐ nɔ yí jǒnɔ ɖé ɖé nú mi, bɔ jǒnɔ mǐtɔn kpó mǐ kpó kpó ɖo agba yɛ sá fí, bɔ xó e wú mǐ ná kɛ nu dó éhɔ́nmɛ é ɔ́, mǐ kpó mɛɖaxó ɔ́ kpó ɔ́, mǐ ná tɔ́ yi nú dɛ̌dɛ̌. Gbɛmɛxó, gbɛmɛdán, é zán gete, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Oo, mɛɖaxó, dóó nú mi, mi kú dó ali bó kú abɔ. Oo, mɛɖaxó Brice Adjagan, mi kúdó lě hwenu. Ma fɔ́n ɖagbe a? Mi fɔ́n ganjí mɛ. Xwégbe ka lɔ, azɔ̌ lo? Mi ɖ'é wú bɔ xwégbe ɖo ganjí. Mɛɖaxó Zinsou Roland Mɔcɔ, abǐ? Mɔ̌ wɛ. Mi mɛ̌si nǔkplɔ́nmɛtɔ́, abǐ? Bó ka lɛ́ ɖó wěmaxɔmɛ dokɔ tɔn gbɛtɔ́ kpáa tɔn. Kalaví kpó Zɛ kpó, abǐ? Éé nɛ́, ali énɛ́ ɔ́ nu wɛ mǐ ná ɖɔ xó dó éhɔ́nmɛ ɖó ayǐjayǐ ka tíin dó ɖo wěmaxɔmɛ yiyi nyɔ̌nuví lɛ́ɛ tɔn hwenu ɖo to mǐtɔn mɛ fí a? Tlóló ca ɔ́, mǐ ná ɖɔ ɛɛn, ayǐjayǐ tíin. Lo ɔ́, titomɛ ɖé ɖé tíin bɔ è ko nɔ bló hǔn. Xwégbe wɛ a, mɛ̌si nǔkplɔ́nmɛtɔ́ wɛ a, vǐ lɛ́ɛ ɖésú wɛ a, yě kpó wǐwa kpó yětɔn wɛ a, titomɛ e vǐtɔ́ vǐnɔ nɔ bló é, ɖo to nukún kpó mɛ bǐ kpó ɖé ɔ́, mɛ bǐ ɖo nǔ mɔ̌hunkɔtɔn mɛ ɖo yiyi wɛ ganjí. É ka ɖo mɔ̌ có ɔ́, è nɔ wá jɛ hwe ɖé lɛ́ɛ nu bɔ è nɔ se ɖɔ lě a, din jɛ́n é xwe yi gbé tɛ́nkpɔ́n mɛ, bɔ é sɔ́ kɛkɛ́ sín xwégbe é ɔ́, é bló alitawǒví ɖo ali jí. È nɔ ɖɔ ayǒ, xɔ atɔ́ɔ́n mɛ é ɖe lɔ, é bɛ́ wěmaxɔmɛ din é ɖo fínɛ́, é tlɛ lín ǎ, é jɛ dotɔ mɛ ɖo dě, é dó kan kɔ nú éyɛ́ ɖée ɖo dě. Nɛ̌ ká gbɔn bɔ wěmaxɔmɛ yiyi hwenu ɔ́, adǎn énɛ́ lɛ́ɛ nɔ wá ɖo mɛ gbo wɛ? Xó énɛ́ lɛ́ɛ é ɔ́, é nɔ hɛn ayi mɛtɔn bɔ fí bǔ e è nǎ fán dó é ɔ́, è ma nɔ tunwun ayǐ ɔ́, é nɔ wá xomɛ zɛ. Xó e mǐ ná kɛ nu dó ɖo nǔwiwa élɔ́ jí nɛ́. Nɛ̌ è ka hɛn ɔ́ è ná bló gbɔn bɔ nǔ énɛ́ ɔ́ ná ɖe kpo? Nǔtɛ́ ka hɛn ɔ́ ná dó xɛsi nú vǐ? Nǔtɛ́ ka ná dó adohu adohu nú mɛ káká è nǎ yi gblé gbɛ dó nu nú mɛɖée ɖo wěmaxɔmɛ yiyi hwenu ɔ́? Nɛ̌ é ka gbɔn bɔ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ka ɖo mɔ̌ cí wɛ ɖo to mǐtɔn, è nɔ wá se hweɖé hweɖé nu ɖo xá ɖé xá ɖé mɛ ɔ́? Mǐ ná kɛ nu dó xó énɛ́ lɛ́ɛ wú ɖo fí kpódó jǒnɔ mǐtɔn kpó. Mǐ ná bɛ́ dɛ̌dɛ̌ ɔ́, wěmaxɔmɛ yiyi nyɔ̌nuví tɔn, nɛ̌ midɛɛ mi ka mɔ gbɔn? É nyɔ́, é ná cɛ́ nú mi. Nɛ̌ é ka ɖe gbɔn ɖ'ayǐ, nɛ̌ é ɖe gbɔn égbé din? Xó tají wɛ nyí bɔ mi kanbyɔ́ ɖo wěmaxɔmɛ yiyi nyɔ̌nuví lɛ́ɛ tɔn sín akpáxwé, ɖó xóxó hwenu, lě e mǐ ko tunwun gbɔn ɔ́, nyɔ̌nu sín wěmaxɔmɛ yiyi ɔ́, é nyí nǔ tají ɖé ǎ. Mɔ̌ mɛxó mǐtɔn lɛ́ɛ mɔ gbɔn ɔ́ nɛ́. Ɖó tɔn è nɔ mɔ ɖɔ nú nyɔ̌nu ɔ́ ná bó tlɛ nyí nǔ ɖěbǔ ɔ́, asú tɔn wɛ é nyí ná. Ɖó é jǎwe nǔ kɛnnyí ɖé wa gbé ɖo tɔ́ tɔn xwé ǎ. Mɛ e ná zán kwɛ́ ɖo vǐ ɔ́ sín nukɔnyiyi mɛ ɔ́, é kan asú tɔn kpó é kpó nɛ́. È mɔ ɖɔ súnnuví ɔ́, xwégbe wɛ éyɛ́ ɖe, bɔ é da asi é ná kplá xwégbe. Hǔn é ɖó akwɛ́ ɖé abǐ nǔ ɖé bó ná bló ɔ́, é ná mɛ xɔ xwégbe, xwé tɔn gbe, da tɔn xwé ná mɛ ɖé wɛ ɖe. É ná bló nǔ jɔ nǔ ɖěbǔ ɔ́, é xɔ zohǔn ɔ́, tɔ́ tɔn xwé ná kún wá. Loɔ́ nyɔ̌nuví ɔ́, é xɔ zohǔn ɔ́, asú tɔn kún ná yi gán dó asú tɔn xwé. Hǔn linlin énɛ́ mɛ, è mɔ ɖɔ nyɔ̌nuví sín nukɔnyiyi ɔ́, é kún ka nyí nyɔ̌ná ɖé nú vǐtɔ́ vǐnɔ dín ó. Ɖo hwe énɛ́ ɔ́ nu. Bɔ nǔwanyido wɛ ka nyí bɔ mǐ ná tunwun ɖɔ é nyí mɔ̌, é sɔgbe ǎ, ɖó gbɛtɔ́ bǐ sésé ɔ́, nukɔnyiyi gbɛ élɔ́ tɔn kan mǐ bǐ sésé, bɔ kanxixo e xo wɛ mǐ ɖe ayǐhɔ́ngbe ayǐhɔ́ngbe é ɔ́ wɛ ná zɔ́n bɔ gbɛ ɔ́ ná ɖó nukɔnyiyi. Din ɔ́, ée tɔ́ mǐtɔn lɛ́ɛ, nɔ mǐtɔn lɛ́ɛ, tɔ́ mǐtɔn sín tɔ́ abǐ nɔ mǐtɔn sín tɔ́ abǐ nɔ mǐtɔn sín nɔ, mɛxó mǐtɔn hwenɛ́nu tɔn lɛ́ɛ ɔ́, vǐ lɛ́ɛ e è ma ko nɔ lɔn bɔ yě nɔ yi wěmaxɔmɛ ǎ, étɛ́ étɛ́ yě ko nɔ bló? Yě ká bló nǔ nɛ́ lɛ́ɛ káká, étɛ́ yě ko nɔ wá nyí lě tawun hwenɛ́nu? Mǐ ná mɔ ɖɔ hwenɛ́nu ɔ́, nǔ e sukpɔ́ hwenɛ́nu ganjí nɛ́ nyí glezɔ́ nɛ́, bɔ akɔwé ɖaxó ɖaxó hwenɛ́nu lɛ́ɛ tɔn ɔ́, súnnu lɛ́ɛ mɛ è nɔ mɔ ɖe ɖo tají. Bɔ hwenu e akɔwé jɔ akɔwé to ɔ́ mɛ hwenɛ́nu ɔ́, súnnu lɛ́ɛ mɛ è nɔ mɔ ɖe tají. Nyɔ̌nu lɛ́ɛ mɛ ɖé nɔ kíya yě. È nɔ kíya nú yě ǎ. È mɔ yě kún yi wěmaxɔmɛ ó. È nǎ bo yi wɛ, è yi kún ɖo ali ɖé nu ó. Xó lɛ́ɛ nɛ́, nǔ tají e wa nǔ lɛ́ɛ nɛ́. Bɔ mǐ ná tunwun ɖɔ ée gbɛ wá ɖo nukɔn yi wɛ ɔ́, hǔzúhúzú wá ɖo bǐbyɔ́ mɛ wɛ. Bɔ mǐ bǐ wá ɖo nukúnnú mɔ jɛ mɛ wɛ ɖɔ nǔ e súnnu wa ɔ́, nyɔ̌nu hɛn ɔ́ é ná wa. Bɔ ɖo sɛ́nzín ali nu ɔ́, súnnu kpó nyɔ̌nu kpó bǐ wɛ ɖó acɛ ɖokpó ɔ́. Ɖó nǔgbó wɛ ɖó mi ɖɔ mɔ̌ din, nyɛ tunwun gbɛtɔ́. Nyɛ tunwun gbɛtɔ́ bɔ mɔ lě e è nɔ ɖo xó ɖɔ abǐ è nɔ ɖo ayǐ kanbyɔ́ mɛ nɔ jɛ mi jí ɔ́ a? È nɔ xó ɖɔ lě ká vɛ̌sínɔ lé mɛ ɔ́ ɖo xó mǐtɔn sí adi. É se Zojagégbe ɔ́ ɖě vlafo ǎ. É ka mɔ nukúnnú jɛ nǔ ɔ́ mɛ ǎ. Vlafo é nyɔ́ nǔ wlán bó ka kó nyí mɛxó, bó si ɖo ajɔ̌ li nu, nǔɖé li nu, bó nɔ ɖɔ á, nyɛ yi azɔ̌mɛ hwenɛ́nu ǎ mɛ, nyɛ se wěma ǎ mɛ. Égbé din ɔ́, mɛ bǐ ɖó alokan, bó ɖo WhatsApp nú bǐ zán wɛ. Bɔ a wlǎn nǔ sɛ́ dó mɛ ɔ́, lě e a nɔ zɔ mɔ mɛ ɔ́ gbɔn, a mɔ ɖɔ lé é nyɔ́ nǔ nyi ɖo ali énɛ́ ɔ́ nu, cóbɔ é ná ɖɔ hwǐ ní ɖɔ xó sɛ́ dó émí. Nǔ e gbá hwenɛ́nu é ɔ́, sín sinkɔn lɛ́ wɛ nyí éyɛ́ lɛ́ vlafo nyɛ. Énɛ́ nǔ e gbá hwenɛ́nu ɔ́ sín, yovó ɖɔ conséquence, étɔn nɛ́ mɔ nɛ́ mǐ ɖe nɛ́. Afɔkú e ɖe mɛ lɛ́. Afɔkú e ɖe mɛ lɛ́ nɛ́ mɔ nɛ́ mǐ ɖe nɛ́. Bɔ nǔ wɛ nyí bónú ɖɔ jí ɖé mɛ énɛ́ ko ɖó nǔnywɛ́ sɔ́ jɛ bǎ ɖé mɛ, bɔ hwi mɛ e ɖo xó ɖɔ nú mɛ énɛ́ wɛ ko tunwun ɖɔ mɛ énɛ́ wěmasetɔ́ ɖɔhun wɛ nyí, bɔ nukɔn yi wɛ mi ɖe hwɛ̌ cóbɔ é wá ɖiɖɔ wɛ ɖɔ hwi ní ɖɔ xó ɖo fɔngbe mɛ ɔ́, a nǎ mɔ nú mɛ énɛ́ yi wěmaxɔmɛ ɔ́, nǔnywɛ́ tɔn ná lɛ́ vɔ fán kpɔ́ ka wú mɔ̌. Bɔ é ná wa azɔ̌ ɖagbe, bɔ é ná wa azɔ̌ ɖagbe nú to. Hǔn wěmaxɔ yi nyɔ̌nuví lɛ́ɛ tɔn ɔ́, mǐ ko tunwun ɖɔ súnnuví lɛ́ɛ tɔn ɔ́ ko nyí nǔ bɔ mɛxó lɛ́ɛ ko zé, bɔ é ko nyí nǔ bó ko ɖo yiyi wɛ. Hǔn nyɔ̌nuví lɛ́ɛ tɔn ɔ́, mǐ ɖó ná tunwun ɖɔ nǔ tají wɛ nyí, bɔ mǐ ɖó ná tɛ́nkpɔ́n, bɔ nyɔ̌nuví e vɛ́ wá gbɛ mɛ le ɔ́, é ɖó acɛ ɖokpó ɔ́, bó ná yi wěmaxɔmɛ, bó ná káká bó ná nyí nǔsú ɖaxó nú to ɔ́, bɔ to ɔ́ ná ɖu le tɔn. Ényí ɖɔ é ko jí ɔ́, è sɔ́ fínɛ́ bɔ nú è xwe gleta ɔ́, é ko nyi akpá dó kɛkɛ́ ɔ́, azǎnxwlíxwá kɛkɛ́ mǐtɔn afɔ ɖokpó, gleta hwenu é ɔ́, è nɔ mɔ nyɔ̌nu lɛ́ɛ o, bɔ é nɔ kunkun wɛ mɛ. Bɔ ayi, bɔ è nɔ jɛ dɛ̌n bǐ, ɖé kó mɔ nǔ xwá bɔ nyɔ̌nu xwa nǔ ɖo akpá towe ɔ́, hwi mɛ súnnu ɔ́, a ma ɖɔ mǐ ɖíe wɛ nyí a? A nɔ lé mi yɛ yi fɔ́n lě nɔ gǔdúgúdú tɔn. Ma mɔ ɖɔ mɔ̌ din a? Nú talent, nǔnywɛ́ énɛ́ zinzin énɛ́ ɔ́, nú è ka zé ɖó è zé sɔ́ yi wěmaxɔmɛ wɛ nyí ɔ́, a mɔ ɖɔ mɛ énɛ́ ɔ́, nǔ e ná nyí é ɔ́, é ná lɛ́ vɔ zɛ súnnu tɔn wú a? Nǔ wɛ nyí bónú ɖɔ jí nú è ma ko gba nyɔ̌nu sín acɛ sɔ́ yi jɛ bǎ nɛ́ mɛ wɛ nyí a? Nyɔ̌nu lɛ́ɛ ɔ́, fí e yě ná ɖe éhɔnmɛ ɔ́, é ná syɛ́n. É jɛ́n é o, hwenɛ́nu ɔ́ mɛxó mǐtɔn lɛ́ɛ gba nyɔ̌nuví lɛ́ɛ sín acɛ wɛ mǐ ná ɖɔ a, xó e mǐ ná zán abǐ nɛ̌ mǐ ná ɖɔ gbɔn, abǐ è tunwun, è mɔ nukúnnú jɛ wú ǎ wɛ zɔ́n bɔ nǔ cí mɔ̌. Nú è mɔ nukúnnú jɛ mɛ kpódó è ma mɔ nukúnnú jɛ mɛ kpó ǎ, bónú ɖɔ mɛ ɔ́ ko subi conséquence tɔn ɔ́, wǔvɛ́ ɖé mɛ ɔ́ ko se ɔ́, acɛ tɔn jɛ́n è gbá sín. É sɔ́ ɖo ɖɔ è tunwun ǎ, alǒ è tunwun ɔ́ sín nǔ wɛ nyí ǎ. Lo ɔ́, mǐ mɛ e tunwun din lɛ́ɛ é ɔ́, mǐ ná tunwun ɖɔ ényí mǐ lɛ́ wá ɖo acɛ énɛ́ ɔ́ gbá wɛ hǔn, sɛ́n ba ɖo axomɛ. Mi ɖɔ lé mǐ mɛ e tunwun din lɛ́ɛ é, mɔ̌ mi ɖɔ din é. Axɛ nǔ ka mɔ din có, mi kpɔ́n zogbɛ́n nukún atɔn lɛ́ɛ mɛ, nǔgbó wɛ é ɖe kpó égbé din. Mi ɖě ná ɖo sin sa, é ɖo xwe ɖé nyɔ̌nuví yɛ mɛ, xwe 6, xwe 7, kpɔ́n dó ná mi ɖé mɛ ɖɔ xwe énɛ́ lɛ́ɛ dandan jí nɔ nyí nya. Lo ɔ́, mi ná dó ɖiɖɔ dó xlɛ́ ɖɔ lé yě kún nɔ jɛ bǎ ɖé mɛ lɔ vɔ́vɔ́ lɔ ó, cóbónú è nɔ mɔ bɔ agbannú ɖo ta nú yě. Agban tɔn nɔ lɛ́ hú gǎn yě lɔ, è nɔ mɔ yě ɖo axi mǐtɔn lɛ́ɛ mɛ, xá mǐtɔn lɛ́ɛ mɛ nɔ nǔ jlá wɛ. É ka ɖo mɔ̌ ɔ́, hwetɛ́nu yě ná yi azɔ̌mɛ bó se wěma dó? Énɛ́ nǔkanbyɔ́ tají ɖokpó wɛ nyí bɔ mǐ ná byɔ́ axɔ́sú toyɛtɔn lɛ́ɛ kpódó nǔnywɛ́tɔ́ alǒ ONG, gbɛ̌ta tɛnmɛ tɛnmɛ e sixú ɖɔ xó ɖó, e sixú bló sensibilisation lɛ́ɛ ɔ́, é sixú sɔ́ afɔ sɔ́ ɖ'é jí nú vǐtɔ́ ɖokpó ɖokpó ɖɔ nyɔ̌ná nukɔn yi vǐ ɔ́ tɔn ɔ́, nyɔ̌ná vǐtɔ́ lɔ tɔn wɛ ɔ́, é jɛ xá bónú nǔkplɔ́nmɛ énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, ɖó nǔ bǐ sésé nyí ɖɔ dandan ba jɛ́n è ná zé xo vǐtɔ́ vǐnɔ ná cóbɔ é ná se ǎ. Mi ko nɔ mɔ vǐ mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ a, ɖo xá mitɔn mɛ? Mi nɔ mɔ vǐ mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ bɔ yě nɔ ɖo axi mǐtɔn lɛ́ɛ mɛ, xá mǐtɔn lɛ́ɛ mɛ, bó nɔ ɖo nǔ jlá, bó nɔ nǔ sa wɛ, bɔ xɔ́sú a kpɔ́n káká hwesivɔ́ wɛ hun abǐ zǎn étɛ́ ɔ́ kó lɔ. Ɖo tají ɔ́ nú vǐ ɔ́, é wá yi ɖo ɖéwú káká, bó hɛn kpɔ́n 1 abǐ kpɔ́n 2 bú ɖo nǔ e é sa mɛ ɔ́. É ɖe kpɔ́, é ɖe ɖo xá mǐtɔn lɛ́ɛ ɖokpó ɖokpó mɛ. Axɛ mi ka mɔ, nɛ̌ nɔ cí nú mi, nɛ̌ mi ko nɔ mɔ gbɛ? Mi mɔ a, nǔ wɛ nyí bó ji wǔ, bó blá wǔ. Bɔ mǐ ná dó gbe nú togán e ɖo to ɔ́ nu din e, sísí jɛ xá mɛɖaxó mǐtɔn Patrice Talon. É ɖó linlin, bó zé INF sín gbɛ̌ta sɔ́ ɖ'ayǐ, bɔ é nɔ jɛ hun nyɔ̌nu lɛ́ɛ jí alɔkpa vo é. Ɖó nǔ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ sésé ɔ́, ya sá nú mɛ wɛ. Bɔ mǐ wá ɖɔ hwɛ ɔ́, numéro ɖé tíin bɔ è ylɔ́ ɖɔ 114. Bɔ è ɖɔ nú a mɔ bónú é cí mɔ̌ jɛ́n hǔn, a ylɔ́ numéro énɛ́ ɔ́, è hɛn ɔ́, è nǎ hɛn sɔ vǐ e ɖo vɛ̌ mɔ̌hunkɔtɔn mɛ ɔ́. Nǔ wɛ nyí bɔ é ɖo mɔ̌ ɖ'ayǐ ǎ. Facilité énɛ́ ɔ́ ɖe ɖ'ayǐ ǎ. A ka si mɔ bó glá bó kɛ nu ɖ'é wú ǎ. A ka si mɔ glá bó kɛ nu ɖ'é wú ɖ'ayǐ ǎ. Din ɔ́, éhɔnmɛ din ɔ́, è nǎ acɛ bɔ mɛ bǐ sésé hɛn ɔ́, è mɔ ɖo mɔ̌ ɔ́, è hɛn è nǎ kɛ nu ɖ'é wú. È hɛn ɔ́, ɖó INF ɖo fínɛ́ ɔ́ nyí ɖɔ é ná kplá mɛ kpowun bó sɔ́ dó ganxó mɔ̌ wɛ ǎ. É nɔ ylɔ́ vǐtɔ́ vǐnɔ lɛ́ɛ bó nɔ lɛ́ vɔ́ kplɔ́n nǔ, bɔ nyɔ̌ná e ɖo vǐ ɔ́ sín nukɔn yi mɛ ɔ́, é nɔ tínmɛ nú. Bó nɔ to nǔ xá ɛ ɔ́, é ná nyɔ́. É nɔ to nǔ xá, voilà. Hǔn títómɛ énɛ́ e ɖo ayǐ éhɔnmɛ ɔ́, nǔ wɛ nyí bɔ mǐ ɖó ná, yovógbe nɔ ɖɔ vulgariser, mǐ ɖó ná jlá, bɔ mɛ bǐ sésé ná tunwun ɖɔ a, ényí ɖɔ é ná nyí gletoxo gǔdo gúdo tɔn mɛ wɛ nǔ ɖo mɔ̌ cí ɖe wɛ ɔ́, mǐ ɖó ná tɛ́nkpɔ́n, bɔ tonukún lɛ́ɛ ná se. Bɔ ayixa e è nǎ dó ɖɔ xá vǐtɔ́ vǐnɔ, alǒ vǐ e gɔ́n wɛ vǐ énɛ́ ɖe é ɔ́, è nǎ tunwun ɖě è nǎ ɖɔ gbɔn bónú vǐ ɔ́ gbɛmɛ ní víví n'i. Ɖó vǐ ɔ́, è sá nú vǐ ɔ́, gbɛmɛ ná vɛ́wǔ nú tɔn. Fí e kúxó nɔ wá ɖo bǐbyɔ́ mɛ ɖe wɛ ɔ́ nɛ́. Ɖó hwenu e vǐ ɔ́ ɖo ya ji wɛ, bɔ é ma sɔ́ tunwun mɛ e é ná ɖɔ ná, alǒ è sɔ́ ɛ sɔ́ ɖó mɛɖé gɔ́n wɛ, bɔ nú é hlɔ́n káká bó yi ɖɔ nú tɔ́ tɔn wɛ ɔ́, tɔ́ nɔ lɛ́ xwe mɔ ɖɔ dɔ̌n jɛ́n a nǎ nɔ, ɖó tɔ́ ɔ́ ko ɖo kwɛ́ kpɛɖé kpɛɖé mɔ ɖo fínɛ́ é ɔ́, é hú gǎn vǐ ɔ́, bó mɔ vǐ ɔ́ má sɔ́ ɖó mɛ e é ná ɖɔ ná ǎ. Mɔ ɖɔ é ná gbɔ wɛ ɖɔ mí ɖó nu gbɛ mítɔn nu ɔ́, é ná kpɔ́n te hú nɛ́. Ani ka nyí ayij'ayǐ vǐ mǐtɔn lɛ́ɛ tɔn ɖo wěmaxɔmɛ yiyi hwenu? É ná cɛ nú mi mɛɖaxó Adjagan, ɖó xó kpataki ɖokpó wɛ nyí. Ɖó nú mǐ zé wěmaxɔmɛ éhɔnmɛ din ɔ́, ɖiɖě un ɖɔ gbɔn ɔ́, acɛkpikpa bló nǔ gěgé ɖo ali tɔn xo. Kpó gbɛ̌ta ɖéɖé kpó ɖo ali gěgé nu ɔ́, mɛ ɖokpó ɖokpó sixú wa azɔ̌ lě e nyí étɔn é bɔ mɛ bǐ ɖ'é wú mɛ. Bɔ nǔ e ɖɔ mǐ ɖe ɔ́, ényí a byɔ́ gletoxo lɛ́ɛ mɛ din ɔ́, mi ná mɔ ɖɔ nǔ e nyí cantine scolaire nɛ́ din ɔ́, é zɔ́n nɛ́ bɔ vǐ lɛ́ɛ ɔ́, wěmaxɔmɛ yiyi yětɔn ɔ́, é ɖó nukɔnyiyi alɔkpa vo. Un jǎwe mɛ. Wěmaxɔmɛ mɛ bǐ jɛ́n yi sín. Hwenɛ́nu ɔ́, mǐ nɔ yí kwɛ́ ɖé nú mǐ ɖe lɔ có yi azɔ̌mɛ nɛ́. A yi mɔ bó ɖu ɔ́, tó a ma lɛ́ vɔ́ mɔ bó lɛ́ ɖu ǎ ɔ́, é cí mɔ̌. Éhɔnmɛ din ɔ́, mi ɖɔ cantine wá xɔ, è yi hɛn ná ɖu nǔ. Nǔɖuɖu zozo bɔ è nɔ ɖa nú vǐ lɛ́ɛ. Bɔ é ɖe din. É ɖe éhɔnmɛ din. Ma lɛ́ bɛ́ azɔ̌mɛ ɖěvo a? Nǔ e jló è ko bónú ma lɛ́ húzú yɔkpɔ́vú bó lɛ́ bɛ́ azɔ̌mɛ din sín. Ma lɛ́ yi azɔ̌mɛ bo. Nǔ wɛ nyí. Ɖuɖu wá ɛ. Bó ná nukɔnyiyi vǐ lɛ́ɛ. Ɖó un ko ɖɔ mi ɖɔ kwɛ́ zán dó vǐ mɛ ɔ́, ɖo xóxó hwenu ɔ́, é nyí calcul nú vǐtɔ́ gěgé. Ɖó è nɔ ji vǐ gěgé. Ɛhɛn, bɔ è nɔ mɔ ɖɔ un gbɔ bó zán kwɛ́ dó é nyí súnnuví é ná ɖó nukɔnyiyi nú mì wú ɔ́, bó ná wá nɔ xwé gbe wú ɔ́, é kpɔ́n te hú é ná yi wá nɔ gle gbe ɔ́. É ɖɔ nǔɖuɖu ko wá wěmaxɔmɛ ɔ́, vǐ nyɔ̌nuví kpó mɛ bǐ kpó ní yi azɔ̌mɛ o. Nɛ́ mi ylɔ́ ɖɔ zǎnzǎn kwɛ́ ná vǐ ɔ́, nǔ wɛ nyí bó nɔ vɛ́ wǔ. Hǔn éhɔnmɛ din e nǔ titomɛ nɛ́ lɛ́ɛ ko ɖo te din, bɔ é ka lɛ́ fó ɖó fínɛ́ wɛ ǎ. Xóxó hwenu ɔ́, wěma e mǐ ná kpɔ́n bó ná kplɔ́n nǔ ɖ'é mɛ ɔ́, tɔ́ nɔ wɛ nɔ xɔ. Éhɔnmɛ din ɔ́, acɛkpikpa ɔ́, cóbó nú azɔ̌mɛ ná bɛ́ ɔ́, é nɔ ná azɔ̌mɛxwé lɛ́ɛ bǐ sésé. Wěma énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, má ɖó ɖ'ayǐ ǎ, è nɔ nya mǐ yɛ́ mɛ, bɔ è nɔ yi xwé gbe. Nɛ̌ ká gbɔn è nya we? Un ɖó wěma lɛ́ɛ ǎ, é zɔ́n mɛ̌si ɔ́ nya mì. Acɛkpikpa nɔ sɔ́ jó égbé. Éhɔnmɛ din, acɛkpikpa ná, é nɔ ná mɛ bǐ sésé vɔ̌nu bónú nukɔnyiyi ná tíin nú ati súnnu a, ati nyɔ̌nu a, ɖo wěmaxɔmɛ sín hwenu. Hǔn, ɖo nǔɖuɖu wɛ. Wěma e è ná kplɔ́n nǔ ná é ɔ́, é ɖe. Zǎnzǎn kwɛ́ lɔ, é ɖe. Gǎndídó kpɛ byɔ́ vǐtɔ́ vǐnɔ lɛ́ɛ ɖe kpó wɛ nyí gǎn e è nǎ dó, bónú nǔ kpɛkpɛ kpó ɔ́, è nǎ è nǎ fɔ́n vǐ ɔ́ bó ná lɛ wǔ n'i bó ná wá wěmaxɔmɛ. É vɔ. É wɛ nyí nǔ tají e è nǎ bló ɔ́, kpódó nǔ e yovó ylɔ́ nǔ nɛ́ ɖɔ suivi. Nǔ akpáxwé nɛ́ wɛ nyí nǔ tají e ɖo wěmaxɔmɛ hu wɛ éhɔnmɛ ɔ́. Hǔn énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí ɔ́, é ná ná ayi j'ayǐ vǐ e ɖo wěmaxɔmɛ yi wɛ é a? Vǐ ɔ́ ko ɖo nǔ wɛ, bó tunwun ɖɔ jɛ dɔn din ɔ́, énɛ́ ɔ́, é sɔ́ nyí xovɛ́ ná nɔ nɛ ǎ. Wěma tɔn ɖo así tɔn. Bɔ vǐtɔ́ vǐnɔ ka ko nukún é ná kpé dó vǐ ɔ́ wú bɔ nukɔnyiyi tɔn kpó wǐwá tɔn kpó ná ɖó assurance n'i ɔ́. É ná ɖó jiɖiɖe n'i ɔ́, ɖo ganjɛwú ɔ́, vǐtɔ́ vǐnɔ ko ɖo nukún kpé dó vǐ lɛ́ɛ ɖo ali énɛ́ xo wɛ. Mi mɔ ɖɔ nǔ ɖo mɔ̌ jɛ́n wɛ nyí ɔ́. Cóbónú nǔɖé ná xá vǐ ɔ́ ɖo ali jí alǒ ɖo fí ɖěbǔ ɔ́, ɖɔ xá tɔn ná wá jɛ́n wɛ. Din ɔ́, nǔ ma ɖu vlafo, é ɖó mi ɖɔ din e sɔ́ nǔɖuɖu wá din, nyɛ bɛ́ azɔ̌mɛ mɛ, ná vɔ́ bɛ́ azɔ̌mɛ nɛ́ ɖó nǔɖuɖu wá. Un ma ɖu nǔ ǎ ɔ́, é hɛn ná zɔ́n bɔ un tɛ ɖo xɔ ɔ́ mɛ ɔ́, nǔ e ɖɔ mɛ̌si ɔ́ ɖe é ná gɔn ma se ǎ, ɖó è nɔ ɖɔ adɔ ma dɔ́ ǎ ɖíe. Nukún ko nɔ dɔ́. Mi ko ɖɔ xó bǐ mɛ. Hǔn bɔ mǐ nɔ mɔ ɖo wěmaxɔmɛ, ɖó mǐ ná ɖɔ titomɛ nɛ́ e nyí cantine scolaire din ɔ́, ɖo tají ɔ́, wěmaxɔmɛ axɔ́sú tɔn lɛ́ɛ wɛ é ɖe ná tawun. Ɖo wěmaxɔmɛ e nyí mɛ gbɛtɔ́ kpaa lɛ́ɛ tɔn ɔ́, axɔ́sú zé wá niveau énɛ́ ǎ. Wěmaxɔmɛ axɔ́sú sɔ́ mɛ sín wěmaxɔmɛ din é nɔ kló bó nɔ ɖ'agba, bɔ mɛ bǐ nɔ yi fínɛ́. Wěmaxɔmɛ gbɛtɔ́ kpaa tɔn é nɔ nyí kléwún kléwún bɔ nyɔ̌nu lɛ́ɛ nɔ ɖo mi gɔ́n, bɔ è kpé ado tó ɖokpó, nǔɖuɖu ko byɔ́ mɛ bǐ ko. Nǔɖuɖu énɛ́ ɔ́, axɔ́sú ná lɛ́ɛ d'alɔ mi káká fínɛ́ ǎ. Mi ma mɔ ɖɔ sɔ hán mi dɛ́. Mi ma mɔ ɖɔ vǐ lɛ́ɛ ɖésú ɔ́, ɖó vǐ lɛ́ɛ bǐ sésé ɖó acɛ yětɔn. Donc vǐ e ɖo wěmaxɔmɛ gbɛtɔ́ kpaa tɔn yi lɛ́ɛ ɔ́, bǐ sésé ɖó jlǒ ná yi wěmaxɔmɛ gbɛtɔ́ kpaa tɔn cóbó ɖo yiyi wɛ ǎ. Afɔ nyɔ́, fí e wěmaxɔmɛ axɔ́sú tɔn ɖe ɔ́, é lín. Afɔ nyɔ́, wěmaxɔmɛ axɔ́sú tɔn ɖokpó e ɖo xá mɛ ɔ́, é ko gɔ́, bɔ fí e vǐ ɔ́ ná nɔ sɔ́ ɖe ǎ. Hǔn vǐtɔ́ vǐnɔ mɔ ɖɔ un gbɔ bó zé wá wěmaxɔmɛ kpaa e ɖo akpá ce ɔ́, mɔ tɛnmɛ ɖo fínɛ́ ɔ́. Alɔ tɔn nɛ́ ma ka ko sɔ zɛ̌n mɔ̌ bɔ é ná sixú kpé nukún dó vǐ ɔ́ sín nukɔn yi sɔ́ yi jɛ bǎ tɔn mɛ ǎ nɛ́. Hǔn nǔ e ná ná ayi j'ayǐ vǐ wɛ ná yi wěmaxɔmɛ ɔ́ ma ɖe ǎ ɔ́, vǐ ɔ́ ná se wěma ɖɔ mi ɖe nɛ́. É ná kpo ɖ'é wú. Ɖó mi ko dó fún ɖo ali tɛ́tɛ́ nu, mi ko dó fún gbé ɖé din ɖɔ nukɔntɔn wɛ nyí adɔmadɔ, nukún nɔ dɔ ǎ. Kpo ɖo ɖó ná ɖɔ. Ahan. Hwenu e vǐ ɔ́ ma ko mɔ nǔ ná ɖu ǎ, mɛ̌si ɔ́ ná ɖo tlɛ nǔ ɖěbǔ ɖɔ xɔ mɛ wɛ ɔ́, é sixú kpé wú bó kpé nukún d'é wú ǎ. Nukɔntɔn ɔ́ nɛ́. Hwenu e cí mɔ̌, bɔ ényí ɖɔ vǐtɔ́ vǐnɔ ɔ́ wɛ ma ɖó hlɔ̌nhlɔ́n tɔn nǔgbó ǎ, hwenu e mɛ ɖé ɖɔ nú vǐ ɔ́ ɖɔ wǎ, má ná yi kpɔ́n we ɔ́, abafɔ ɔ́ é ná xwedó mɛ énɛ́ ɔ́, é ka tunwun nǔ e ná yi wa nú mɛ énɛ́ ɔ́ ɖo zɔga dɔn ɔ́ ǎ. Hwenu e nǔ e ná ɖu ɔ́ ma ko ɖo así tɔn ǎ. Xovɛ́ sin wɛ mɛ Xovɛ́ sísin wá bɔ mɛ ɔ́ ka ɖɔ n'i ɖɔ wǎ é ɔ́, ényí gblě wá mlɔ́ ɖé ɔ́, é ná zé bɔ nǔ e ma ɖó wa ná ǎ, é ná zé wa ná. É wɛ nyí nǔ e mi se mǐ nɔ ɖe bɔ é nɔ ɖo kan jí bó ɖo jijɛ wɛ kpódó nǔ lɛ́ɛ kpó dín. Adɔmadɔ atɔ́ɔ́n ɖo tají. Hǔn alɔ e ná sixú kpé vǐ lɛ́ɛ wú, bɔ nukɔn yi ná tíin nú yě ɔ́, ɖo tají vǐ nyɔ̌nuví lɛ́ɛ ɔ́, é nɔ kpo ɖ'é wú. Bɔ mentalité, mǐ ná ɖɔ ɖɔ taglomɛ sín xóxó hwenu tɔn e nɔ ɖɔ nyɔ̌nuví wɛ, é yi káká ɔ́, mɛ ɖé sín kɔ nu jɛ́n ná yi ɔ́, é lɛ́ kpo ɖo tamɛ nú gbɛtɔ́ gěgé xɔmɛ din. Égbé din ya? Égbé din. Lě nǔ bǐ ko kpé dó ɔ́ ya. Ganjí, bɔ é nɔ cí ɖɔ vǐ nyɔ̌nuví ɔ́, é ɖó acɛ ɖé ǎ ɖɔhun wɛ é nɔ wá cí hweɖénu. Hweɖénu ɔ́ bónú ɖɔ é wá yi mɔ ɖɔ mɛ ɖé sín kɔ nu jɛ́n a yi, é cí nǔgbó bɔ é ko ɖo mɔ̌ ɖɔ n'i wɛ vlavo ɖo xwé gbe, alǒ é ko mɔ ɖɔ alě nu wɛ zé mì ɖó ɔ́ nɛ́ ɔ́, é yi mɔ mɛ nɛ́ ɔ́, mɛ nɛ́ ɔ́ wá ɔ́, é ná cí n'i ɖɔ mɛ e kɔ ná é cí é ɖíe nɛ́ vlavo ɔ́, é xwedó mɛ nɛ́ ɔ́ nǔ e mɛ nɔ wa ná. Ɖě ɖě n'i ɖo xwé gbe ǎ, ɖo ayi ɖé mɛ. Gěgé tɔn wa n'i ɖe nɛ́ xwé. Bɔ é ɖo mɔ̌, bɔ é ka wá, bɔ é nɔ mɔ nǔ kpɛkpɛ bó nɔ tún ɖu ɖo mɛ ɖé gɔ́n. É nɔ mɔ ɖo akpó ɖo akpó ɖo mɛ ɖé gɔ́n, mɔ ɖɔ lé, ah, mɛ élɔ́ din ɔ́, ná un kú lé ebe ɖo wǔtu tɔn. É ka tunwun nǔ e ɖo gǔdo tɔn tɔn ná jɛ wɛ, afɔkú n'i é ɔ́. Cɛ nú mi. É tunwun ǎ. Mɛ ɖé nɔ wa nǔ tɔn ɖé yǎyá ǎ. Mɛ e ɖo nǔ tɔn wa wɛ ɔ́, é tunwun nǔ e ba é ɖe ɖo gǔdo tɔn fínɛ́ ɔ́. Hwenu nyɛ nɛ wěmaxɔmɛ yi ɔ́, ko gbɛtɔ́ ɖé xɔ wǒ nkpa nɛ́ ɔ́ din ɔ́ ná mi kpɛɖé, xɔ wasawasa nɛ́ ɔ́ din ɔ́ ná mi kpɛɖé, wá yi nu yɛ kpɛɖé bɔ nya mi víví káká bɔ nya nɔ mɔ nǔ kpɛkpɛ bɔ nú é ma wa nyanya ɖé dó mì nɛ́. Mɛ bǐ wɛ jɛ́n ɖó linlin nyanya. Mi mɔ ɖɔ ebe ɖo tají hwenɛ́nu tɔn ɔ́, mǐ ná ɖɔ wǎn yíyí ɔ́ jínjɔ́n ayǐ ɖo xóxó hwenu gǎn hwenu e mǐ ɖe din ɔ́. Din, ayi j'ayǐ sɔ́ ɖe ǎ. Ayi j'ayǐ ɔ́ é ɖe lo ɔ́, mɛ ɖokpó ɖokpó nɔ cɔ́ éɖée din. Ahán. A nǎ cɔ́ hwiɖée, bɔ mɛ e nyí yɔkpɔ́vú ɔ́, mɛ e klɔ́ mɛ e vǐ énɛ́ ɔ́ ɖe ɔ́, é ná cɔ́ ɛ. Bɔ yiyi tɔn kpó wǐwá tɔn kpó, nǎɖu tɔn kpó nyɔ̌ná tɔn kpó ɔ́, é ná tunwun ɖɔ alɔ émitɔn mɛ wɛ ɖe, bɔ é ná xo kan káká bɔ ná ɖo mɔ̌ nyí nú vǐ énɛ́ wɛ ɔ́, é ná kpɔ́n te nú vǐ ɔ́ wú. Hwenu ɔ́, ayi j'ayǐ hɛn ná ɖe n'i. Hǔn ayi j'ayǐ nɔ wá tíin nú vǐ lɛ́ɛ ɖo hweɖénu ɔ́, fí e nɔ bɛ́ sín ɔ́ nɛ́. Fí e nɔ bɛ́ sín ɔ́ nɛ́. Enyɔ, mǐ ɖo ayi j'ayǐ vǐ lɛ́ɛ tɔn xó ɖɔ wɛ ɖo wěmaxɔmɛ yiyi hwenu. Nyɔ̌nuví lɛ́ɛ tɔn. Nyɔ̌nuví lɛ́ɛ tɔn ɖo tají. Mi ɖɔ din ɖɔ lé nyɔ̌nuví ɔ́ nɛ́ bɛ́ nɛ́ mɛ, é jɛ xɔ atɔn bó dín xɔ ayizɛ́n mɛ, bɔ tɛ́nkpɔ́n xweyífó tɔn jɛ kpínkpɔ́n sɛ́ dó jí. Mi ka ɖɔ din ɖɔ lé ɖě ma ɖe n'i ɖo dě ǎ ɔ́, é ná jɛ alɔ nu kpɔ́n nú mɛ e gɔ́n é nɔ mɔ fífá tɔn ɖe kpɛkpɛ ɔ́ jí. É ka ɖo mɔ̌ ɔ́, vǐtɔ́ vǐnɔ lɛ́ɛ abǐ mɛ̌si lɛ́ɛ abǐ vǐ ɔ́, adǎn tɛ́ tɛ́ ka hɛn ná gbo e hwenɛ́nu? Mi mɔ ɖɔ vǐ e ɖě ma ɖo ɖě ná bɔ é ko yi ɖo mɛ lɔ nu kpɔ́n wɛ ɔ́, é sɔ́ ná ɖó, nɛ̌ mi ylɔ́ ɖɔ, ayi tɔn sɔ́ ɖo wěma jí ǎ. Azɔ̌ wɛ nɛ́ nú mɛ̌si ɔ́. Azɔ̌ kpatakli wɛ, ɖó wěma kpínkplɔ́n mɛ ɖo wěmaxɔmɛ ɔ́, é nɔ bɔkun ǎ. Tají bǐ mɛ̌si lɛ́ɛ mɛ. É nǔ bɔ gbɔkun ɔ́, bɔ a na gbɔn étape lɛ kákákáká bɔ wěma ná byɔ́ taglomɛ ví ɔ́ lě e titomɛ ɔ́ byɔ́ gbɔn é ɔ́, é da hun ɖěbǔ ǎ. Hǔn é nɔ vǐ ɔ́ ma ɖo kɔndisɛn mɛ ná ɖe ǎ. Wǔvɛ́ é nɔ nú mɛ̌si ɔ́ hwɛ̌. Nukɔntɔn nɛ́. Bɔ vǐtɔ́ vǐnɔ ɖo xwé gbe ɖésú ɔ́, vǐ énɛ́ ɔ́, é nɔ nú vǐtɔ́ vǐnɔ wá nǔ zɔ́n wɛ, alǒ wá ɖo xó ɖɔ n'i wɛ ɔ́, má sixú wa vǐ ɔ́ ná kpɔ́n nukún mɛ n'i, bɔ é ná kanbyɔ́ ɖɔ mi jɛ ji vǐ énɛ́ ɔ́ jí. O vǐ e nyí vǐ, cóbɔ mǐ ná yi, mǐ ná ma xó dó atɔn, bɔ ɛnɛgɔ́ ɔ́, mǐ ná sú ta nú nǔwiwa ɔ́. Akpá nukɔntɔn xó ɔ́, mǐ ná bɛ́ sín vǐ nyɔ̌nuví lɛ́ɛ, vǐ mǐtɔn e nɔ yi wěmaxɔ mɛ lɛ́ɛ jí. Titomɛ tɛ́ lɛ́ɛ wɛ ɖo yě ɖésú gɔ́n, ɖě tɔ́ kpó nɔ kpó sɔ́ yě dó wěmaxɔ, é yi wěmaxɔ mɛ bó wá, bɔ a ko jɛ susu jí kpɛ́kpɛ́ ɖé, bó bló xɔ ɖokpó xɔ we, bó nyɔ́ nǔ kpɛ́kpɛ́, bó jɛ yi jí, bó jɛ wǎ jí ɔ́, ɖo hwi ɖésú mɛtún, afɔ tɛ́tɛ́ wɛ a ka hɛn ná ɖe, bɔ vǐtɔ́ vǐnɔ e ɖo xwé gbe ɔ́, mɛ towe lɛ́ɛ sín ayi ná jɛ ayǐ? Fí e a yi azɔ̌mɛ ɖe, bó nɔ gosín xwé bó nɔ wá azɔ̌mɛ ɖe ɖésú ayi jɛ ayǐ ná tín, bɔ hwi ɖésú mɛtún a nǎ ɖó nukɔn yǐ, titomɛ tɛ́ wɛ a hɛn a nǎ bló bɔ a nyí vǐ nyɔ̌nu bó ɖo wěmaxɔ mɛ yi wɛ? É ná acɛ mi, mɛɖaxó Adjagan. Má ná mi klé ɖokpó, é wɛ nyí ɖɔ tɛ́. Nú mi hun butík din, cɔ́fu bó ɖɔ. Cɔ́fu, cɔ́fu mi ylɔ́ Fɔngbé mɛ nɛ́, bɔ mi hun cɔ́fu ɔ́ din bɔ agban ɖ'é mɛ, bɔ mi yí mɛ ɖ'é mɛ, bónú mɛ ɔ́ ná sa nú mi ɔ́, nɛ̌ mi ná bló gbɔn bónú bó ma ná sú hɔn ǎ? É wɛ byɔ́ ɖɔ mi ɖɛ́ nɔ kanbyɔ́ mɛ fí. Nyi wa nɔ kanbyɔ́ wɛ, un ná kanbyɔ́ bó lɛ́ gbé ná azɔn ɖokpó. Ya bló titomɛ hɛ. Ényí ɖɔ nú cɔ́fu ma ná sú hɔn ǎ, a nǎ kpé nukún d'é wú. Bɔ agban e ɖo fínɛ́ ɔ́, a nǎ mɔ ɖɔ agban élɔ́ e un zé ɖo fínɛ́ ɔ́, agban sɔxa lě wɛ. É sá jɛ ba lě mɛ ɔ́, un hɛn ná lɛ́ agban lě gɔ́ ná. O kɔ́nta mǐ bló ɔ́, kwɛ́ ná sɔxa e ɖo fínɛ́ din ɔ́ nɛ́. Hǔn é byɔ́ ɖɔ a nǎ kpé nukún d'é wú bó ná cɔ́ bónú mɛ e ɖo agban kpɔ́ xá we ɔ́, é má sú hɔn nú we o. Mɔ̌ ɖokpó wɛ nú mǐ ji vǐ ɔ́, a ti súnnu wɛ, a ti nyɔ̌nu wɛ a, mǐ ná tunwun ɖɔ butíki wɛ nyí, cɔ́fu wɛ nyí bɔ mǐ hun, bó ɖo kwɛ́ zán d'é mɛ wɛ. É mɔ ɖɔ vǐtɔ́ vǐnɔ lɛ́ɛ jí mi gbɔ bɛ́ sín nɛ́ alo? Fí e mi bɛ́ sín ɔ́ nɛ́ hwɛ ɔ́ nɛ́. Bó ɖo kwɛ́ zán d'é mɛ wɛ. Bɔ kwɛ́ zán d'é mɛ mǐ ɖe ɔ́, nú kwɛ́ ɔ́ ná ɖó nukɔn yiyi bɔ mǐ ná mɔ kún jɛ kwɛ́ zán mǐ ɖe nǔgbó ɔ́, bó ná ɖu le tɔn nǔgbó sɔ gúdo ɔ́, mǐ ná tunwun ɖɔ mǐ ná cɔ́. Bɔ cícɔ́ Bó ná nɔ gúdo. Bó ná nɔ gúdo. Cícɔ́ wɛ nyí ɖɔ vǐ ɔ́, nú vǐ ɔ́ gosín wěmaxɔ mɛ, bó wá xwé gbe lě ɔ́, nǔ e wa ɖo wěmaxɔ mɛ ɔ́, vǐtɔ́ vǐnɔ ɖó ná kanbyɔ́ ɛ. Ani mi ka kplɔ́n azɔ̌mɛ? Sɔ́ wěma towe, bó kplɔ́n leçon towe. Ló nú nǔ e mǐ ylɔ́ l'exercice ɔ́, Xwégbezɔ́ e nɔ ná mi nɛ́. Xwégbezɔ́ e nɔ ná mɛ ɔ́, leçon wɛ è to tunwun hwɛ̌. Nǔ e wú è ɖɔ xó dó wɛ è nɔ to ná vǐ ɔ́ hwɛ̌. Bɔ é ná Tsɔ nɔ anyi dě. Éyɛ́ nɛ́, bɔ é ná kplɔ́n leçon bɔ é ɖo taglo tɔn mɛ ɔ́, wɛ é ná wá yi zán leçon ɔ́ dó exercice ɔ́ wú. Lɔ leçon ma ɖo ta tɔn mɛ ǎ, exercice ɔ́ é sixú kpé wú bó bló ǎ. Hǔn vǐtɔ́ vǐnɔ nukɔnnukɔntɔn kanbyɔ́ ɔ́ ɖɔ sɔ́ wěma towe bó kplɔ́n leçon towe. A kplɔ́n leçon towe kpé a, bó sɔ́ exercice towe bó bló. A ɖo azɔ̌ e nyí towe ɔ́, a ko ɖ'é wú nɛ́. Cóbɔ é kan wěmaxɔmɛ sín kwɛ́ alǒ nǔ wlíwlí e kpo lɛ́ɛ ɔ́, a ɖo énɛ́ lɛ́ɛ bló wɛ ɔ́. Amɔ̌ un ko sú axɔ́ nú we sín, un ko sú contribution towe bɔ ko ko fó, a nyí nǔɖé hɔn e nyí nú we ɔ́. Fí e gbɔn bɔ vǐ ɔ́, é ma sɔ́ tunwun mɛ e ná ɖɔ xó ná ǎ. É ná wá, mɛɖé dɔn dó ɖo toxo mɛ é é ná yi kɔ, é ná yi gbɔn fí ɖé bɔ é nɔ ná zɛ do. Hǔn mǐ ɖó ná kɔminikɛ xá vǐ lɛ́ɛ ɖo xwé gbe, bó ná sú vǐ lɛ́ɛ nukɔn yiyi yětɔn, bónú nukɔn yi ná tíin nú yě. Vǐ ɔ́ ɖésú ɔ́ din ɔ́, é ɖo. Có mi na wá vǐ ɔ́ sín ali nu ɔ́, mi ɖɔ xóta ɖé lɛ́ɛ ɖo flɛn din, mi na wá vǐ ɔ́ sín ali nu mɛ jawe fɛ. Vǐtɔ́ vǐnɔ e sɛ́ vǐ lɛ́ɛ dó wěmaxɔ e nǔgbó bɔ mi ɖɔ lé nú é ma ɖo yě cɔ́ alɔkpa ɖé ǎ ɔ́, nǔɖé jló vǐ ɔ́ é nɔ wa, da mɛ kpo wɔn, é na bló ɖo fɛ mɛ ma kan kwín taki. Din ɔ́, mi nɔ wá se égbé din bɔ vǐ ɔ́ ɖo wěmaxɔ mɛ yi wɛ, amɔ̌ é yi dó kan kɔ nú éɖée, bó kú. È nɔ se ɖɔ wěmaxɔmɛví wɛ mɛ, ɖě jɛ ɖo Alada, ɖě jɛ ɖo Zǐnvié, ɖě jɛ ɖo fí ɖé fí ɖé bɔ è nɔ lé é wa mɔ̌ bɔ é jɛ dó tɔ mɛ. Étɛ́ ɖi xɛsi ná wɛ wěmaxɔmɛví ɔ́ ka ɖe, bó hɛn ɔ́, é ná dó nǔ mɔ̌hunkɔtɔn sín dó gbɛ éɖée tɔn wú? É ná acɛ mi. Vǐtɔ́ kpó vǐnɔ kpó nylá hun ɖo dě a? Alǒ mɛ̌si ɔ́ nylá hun ɖo dɔ̌n a? Nǔ e zɔ́n ɛ bɔ é hɛn kwɛ́ bú wɛ a? Nǔ tɛ́ ka hɛn ná zɔ́n káká bɔ ayi tɔn sɔ́ sixú jɛ ayǐ ǎ, bó ka nyí wěmaxɔmɛví? Ali atɔn nu wɛ ɖe ɖo tají. Nukɔnkɔntɔn wɛ nyí ɖɔ vǐtɔ́ vǐnɔ e ɖo xwé gbe ɔ́, nɛ̌ titomɛ tɛ́ yě zé ɖo xwé gbe bó nɔ ɖɔ xó xá vǐ yětɔn ná? Ényí yě ko nyí, kafla, sɔ́ja bɔ é wá xwé gbe ɔ́ hǔn, agbɔ̌n nɔ ɖe ǎ, alǒ bɔ papá jǎwe ó, heelú bɔ è se zokɛkɛ́ tɔn gbe, mɔ́to tɔn gbe ɔ́. È nɔ arranger nǔ bǐ bɔ nǔ bǐ sésé ɖo cɛ́n, àmɔ̌ é gosín fínɛ́ ɔ́, mɛ ɖokpó ɖokpó nɔ jɛ kpojlá ka ɖu jí ɔ́, é ɖe xlɛ́ ɖɔ ayijayǐ kó ɖo xwé gbe wɛ ǎ. Ayijayǐ ma ɖo xwé gbe nú vǐ ɔ́ ǎ. Énɛ́ ɔ́, vǐ ɔ́ ná mɔ ɖɔ xó ɖé lɛ́ɛ tíin gosín toxo mɛ bɔ axwé gbe wɛ nyí ɔ́, énɛ́ ɔ́, é kó húzú zɛ kú nú émí. Nyɛ ɖɔ lé, è nɔ ɖo asíjá jí, è nɔ ɖo xwé gbe, è ka jɛ toxo mɛ, ayi mɛtɔn nɔ vo bɔ è nɔ ko nǔ. Énɛ́ é ka sí nɔ mɔ̌ bó nyɔ́ ǎ. Xwé gbe wɛ nɔ ɖo afá, vǐ ɔ́ ná tunwun ɖɔ un jɛ xwé gbe ɔ́, wawo na é cí ɖɔ mɛ ce ná dɔn mì dó. Dɔn mì dó wú. Énɛ́ xó ɖé ɖo vǐ ɔ́ sín xomɛ ɔ́, é ná ɖɔ nú vǐtɔ́ vǐnɔ. Nǔɖé ɖo hǔn jí n'í wɛ nyí ɔ́, nǔ má tlɛ ɖo hǔn jí ná bɔ a kpɔ́n attitude, a kpɔ́n vǐ towe sín walɔ lě ɔ́, a ná dɔn dó wǔ. Ɖɔ xó nú mì. Nǔɖé má dó xɛsi we ó. Nǔɖé bǔ ɖo jijɛ ɔ́, lě a ko nɔ ɖɔ xó gbɔn xá vǐ towe gbɔn sín kpɛví ɔ́, káká yi dó susu mɛ tɔn ɔ́, é wɛ ná zɔ́n bónú nǔɖé bǔ ɖo jijɛ wɛ ɔ́, é hɛn ná ɖɔ nú we. Nukɔnkɔntɔn nɛ́ é bɛ́ sín xwé gbe, ɖó nǔ atɔn jí wɛ ɖe. Wegɔ́. Wegɔ́ ɔ́, toxo mɛ kpódó mɛ̌si lɛ́ɛ kpó. Ɖó nú mɛ̌si ɔ́, é wɛ zɔ́n bɔ nɔ ɖɔ nú cóbónú a nǎ yí mɛ̌si dó azɔ̌ towe mɛ, bɔ é ná nyí azɔ̌watɔ́ ɔ́, a nǎ kpɔ́n ɖɔ walɔ tɔn, é ka ɖó walɔ ɖagbe a? É ɖó walɔ ɖagbe a? Ényí ɖɔ nyɛ sun yazɔn kpɛɖé mɛ kún ɖe ma cí ɖe mi xlaxla ná jɛ xɔ atɔn mɛ é wɛ mɛ̌si zɔ a? Nya nyi ko ja wɛ mɛ. É ná bó tlɛ ɖɔ, kafla nú mì, ylɔ́ ɖɔ kpɔjala fa bɔ é ɖó doctorat ɔ́. Plus 60. Bónú nǔ e é ma ɖo sɛ́ mɛ n'í ǎ, xomɛsin kplɔ́n vǐ ǎ. É ka nyí dandandan nú é ɖɔ nǔɖé ɔ́, asizɔ taglomɛ n'í e nɔ é wɛ kplɔ́n. É ma tun dɛn wa. É wɛ è kplɔ́n ma vǐ ǎ. Nú é ɖo mɔ̌ bónú ɖɔ jí ɖe vlafo nǔkanbyɔ́ wɛ, nǔ e mǐ ylɔ́ ɖɔ exercice ɔ́ wɛ mɛ̌si ɔ́ ko ná vlafo, bɔ vǐ ɔ́ ko tunwun ɖɔ un jɛ dɔ̌n, alǒ leçon ɖé wɛ vǐ ɔ́ ma kplɔ́n vlafo ǎ, ko tunwun ɖɔ un jɛ dɔ̌n din wɛ nyí ɔ́, mɛ̌si ce ɔ́ é ná xo mì káká bɔ nǔ e ma ná jɛ ǎ jɛnjɛn ná jɛ ɔ́, é ná ko xɛsi n'í ó, é ná ko xɛsi n'í ɖi te, ayi ná jɛ có wá azɔ̌mɛ, ayi ná j'ayǐ n'í ǎ. Nú é mɔ mɛ̌si ɔ́ ca, bɔ é jǎ byɔ́ xɔ ɔ́ mɛ lě ɔ́, é ɖésú ɔ́ ná mɔ ɖɔ é vɔ égbé tɔn dín ɔ́. Nǔ bǐ kó fó lo. Kpáxwé wegɔ́ nɛ́. Bɔ mǐ ɖe atɔngɔ́, vǐ ɔ́ ɖésú kpódó nǔjlómɛ tɔn kpó. É nɔ sɔ́ éɖée sɔ́ ɖó mɛ ɖě ɔ́ sín ha jí. Bɔ vlafo b'ɛ́ nɔ mɔ ɖɔ nukúnkɛn dídó. Alǒ é nɔ mɔ nǔjlójló, mɔ̌ mǐ ná ɖɔ a? Alǒ é nɔ mɔ ɖɔ émí jɛ́n nyí fɔnlínnɔ alǒ mɛ mɛ ɖě má ɖě ná ya. Gbɛdónánɔ. Gbɛdónánɔ bǐ e ɖo xɔ́ sá ɔ́, é ɖo gbɛtɔ́ lɛ́ɛ mɛ ɔ́ alǒ gbɛ̌ lɛ́ɛ mɛ ɔ́, yě nɔ cá n'í alɔkpa ɖé fínɛ́. Bɔ é nɔ mɔ ɖɔ é nɔ frustré, é nɔ mɔ éɖée mɛ sɔ́ ɖo gbɛ̌ lɛ́ɛ mɛ ǎ. É ɖo mɔ̌, ayi ná j'ayǐ n'í ǎ, é ná cí ɖɔ é ɖo mɛmɛ mɛ, é cí ɖɔ é ɖo isolé, é ɖo zɔ fó mɛ bǐ ɖɔhun wɛ cí. Hǔn vǐ ɔ́ ɖo vo ɖo mɛmɛ ɖé lɛ́ɛ yi. Bɔ nǔkánánɔ mɔ̌ mɛ̌si lɛ́ɛ wɛ nɔ cɔ́ ɖo azɔ̌mɛ. Hwenu e vǐ ɔ́, kafla, bu tɔn mi lɔ lɛ Gbòví e ɖo gbòví e ɖo awu tɔn wú ɔ́, é wɛ fɛ bɔ vǐ ɖé ná cá n'i wɛ nyí ɔ́, mɛ̌si ɖo fínɛ́ ná dó sɛ́n nú vǐ ɔ́ ɖɔ è nɔ cá nú gbɛ̌mɛ tɔn ǎ, è nɔ cá nú gbɛ̌mɛ tɔn ǎ. Aló vǐ ɔ́ ná sinkɔn ɖé ɖo xɔ mɛ bɔ mɛ bǐ se jɛ ɖo jɛ hǔn, mɛ̌si ná ɖɔ è nɔ ɖɔ mɔ̌ ǎ. Aló éyɛ́ jɛ nyi ɔ́, éyɛ́ jɛ ɖo xɔ sá ɔ́, éyɛ́ jɛ ma tunwun nǔɖé ǎ, bɔ ɖo bǐ ko jɛ cícá n'i jí tló. Aló mɛ̌si ɔ́ ɖésú ɔ́ nɔ gbɛ́ fú, a tunwun nǔɖé gbeɖé ǎ, bó wá ká ta kló mɛ nú we ǎ. É ɖo mɔ̌, mɛ̌si sixú ɖo sun ɖe dó vǐ wú wɛ bɔ vǐ ɔ́ ná ɖó ayijayǐ ǎ. Hǔn nǔkplɔ́nmɛ, mɛ̌si ɔ́ mɛtɔn ɖésú ɔ́, é ɖó ná ná ayijayǐ vǐ ɔ́, vǐ ɔ́ ná mɔ ɖɔ un wá azɔ̌mɛ ɔ́, mɛ̌si ɔ́, tɔ́ ce wɛ, nɔ ce wɛ, xɔ́ntɔn ce wɛ. Bɔ azɔ̌mɛ ná víví n'i. Amɔ̌ é ná ɖo frustré bɔ gbɛ̌ lɛ́ɛ fú i ɔ́, mɛ̌si ná nɔ fú i, bɔ é sɔ́ ɖó xwé mɛ gbe ɖé lɔ ǎ, ayijayǐ ɔ́ ná tíin n'i a? Xwégbe ɔ́, ayi ce yi nǔ ɖokpó, nyɛ ná lɛ́ lɛ́ kɔ xwégbe bléwun mɛ, có gan xo ɖé ɔ́. Xwégbe ɔ́, nǔvɔ́ kpɔkpɔ, nǔvɔ́nɔ énɛ́, é tunwun nǔɖé ǎ. Mɛ ba nǔɖé wa mɛ, aho ɖě ma nyí ce gɛ́ o, a nyí ɖě nú xwé ɖé ɔ́, yi nɔ towe, hwi kpó nɔ towe kpó, mi ná nɔ dɔn bó ɖɔ. Bɔ è nɔ ɖɔ énɛ́ nú vǐ ɔ́, bónú vǐ ɔ́, é nɔ ɖɔ tɔ́ tɔn nɔ zun i ɖɔ nǔvɔ́nɔ, nɔ tɔn nɔ zun i ɖɔ nǔvɔ́nɔ, kó nǔvɔ́nɔ énɛ́ ɔ́, é sí sé ma vɔ́vɔ́ ǎ, gbɛ̌ towe lɛ́ɛ, hwɛ kpó mɛ kpó bɛ́ azɔ̌ é xwe lě ɔ́, yě ko ɖo fí lě, a ma kpo ɖo fí lě a, é kán we, ahɔ́xótótó. É ɖo énɛ́ ɖɔ wɛ ɔ́, bónú vǐ ɔ́ wlí ali sín xwégbe ɔ́. É lɛ́ fó ɖo fínɛ́ ǎ mɛ, é wá ɖɔ káká bó ɖɔ a ná sɔ́ xo sɔ́ é mɔ din, a sɔ́ xo sɔ́ é mɔ. Aló é nyí vǐ nyɔ̌nu ɔ́ nɛ́. É nyí nyɔ̌nuví ɔ́ nɛ́, a sɔ́ xo sɔ́ é mɔ, afɔtɔ́ ma tasa kan kpé ó, kpekánce o. Xó ná ɖo mɔ̌ ɖɔ nú vǐ ɔ́ wɛ, bɔ vlavo, é ma ka tunwun mɛ e ná confier éɖée ná ǎ, bó wá yi ɖo kwɛ́ kpɛkpɛ yí ɖo toxo mɛ bɔ xo xo wá tɔ́n ɔ́, a ka jɛ jí ɖɔ vǐ énɛ́ ná dá sá kpekán dó ǎ. É sɔ́ wá azɔ̌mɛ ká sá nɛ́ ǎ, xwégbe. Ká sá xwégbe ǎ, é ma ka jɛ xwégbe, é gbɔ bó ná gosín gbɛ ɔ́ mɛ. Mǐ nɔ hɛn nǔ mɔ̌hun lɛ́ɛ ɖe wá nɛ́. Hwenu e a ko, hwi mɛ vǐtɔ́vǐnɔ ɔ́, a ma ná ayijayǐ vǐ towe ǎ, bɔ é mɔ ɖɔ ali e ná gbɔn ɔ́ ɖíe bɔ tɔ́ ce ɖo xíxlɛ́ mì wɛ, bɔ nɔ ce ɖo xíxlɛ́ mì wɛ ǎ, bɔ a nɔ ɖɔ mɔ̌ nɔ zé, nɔ ná barrière, bó ɖɔ nú a yi cí lě ɔ́ hǔn, ma mɔ ɖo xwé ce gbe ó, nú a yi cí lě ɔ́ hǔn, a ma kplɔ́n só towe ǎ hǔn, a yi azɔ̌ bó nɔ nú mɛ̌si towe lɛ́ɛ vɔ́ ɖɔ, yě ylɔ́ mì bó lɛ́ ɖɔ a ma kplɔ́n só ǎ hǔn, ma fɔ towe xwégbe ó, nú a wá xwégbe, nǔ atɔn ná gbo we. Hwenu e a ɖo mɔ̌ ɖɔ nú vǐ ɔ́ bónú vǐ ɔ́ é ka wá azɔ̌mɛ bó yi leçon nɔ̌ sí ɔ́, é ná ɖó ganjɛ bó wá xwégbe ǎ. Ayijayǐ ɔ́, xwégbe wɛ é bɛ́ sín. Vǐ zunzun aló barrière ná vǐ ɖo mɔ̌ ɖɔ ekún kpé, é ɖo mɔ̌ ɖɔ ekún kpé ní nǔɖé wú bɔ un ɖo kwɛ́ ce zán dó vɔ̌ nú wɛ. É vɔ wǔ mɛ bǐ. É ɖo mɔ̌, é nyí ɖɔ mǐ ma ná ayijayǐ vǐ lɛ́ɛ ǎ, nǔ e mǐ ma ba é jɛ́n ná jijɛ. Vǐ ɔ́ ɖo tɔ́ tɔn gɔ́n, é ka ɖo nɔ tɔn gɔ́n ǎ? Aló yě we lɛ́ɛ ɖokpó sɔ́ ɖe ǎ vlafo? Abǐ lě mi ɖɔ din é ɔ́, é nɔ ján alɔkpa ɖé, abǐ tánti ɖé wɛ dɔn vǐ ɔ́, ɖó vǐ ɖé tíin mɔ̌ nɔ xo jɛ mɛɖé mɛɖé jí. Tánti ɔ́ gɔ́n wɛ é ɖe, éǒ, atágán atáví gɔ́n wɛ é ɖe. Éeǒ, fí e é sixú nɔ bó yi dó azɔ̌ e mɛ é ɖe ɔ́, é ɖo mɛɖé gɔ́n ɖo fínɛ́, bónú nǔ énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, é ɖo jijɛ wɛ ɔ́, nɛ̌ é ka ɖó ná nɔ nyí gbɔn ganjí wɛ nyí ɔ́? É nú Ɖó mɛ lɛ́ɛ nɔ ɖó è nɔ nú mɛɖé gɔ́n bɔ è ɖɔ atágán ce ɖě gɔ́n un ɖe ɔ́, é tɛ, hun wɛ nylá, é tɛ ɖíe, tánti ce awu có xo, bónú a yi mɔ vǐ ɔ́ lɔ ɔ́, bó a mɔ ɖɔ è ma tɛ ɖɔ xó ɖěbǔ nú we ǎ, xwlɛ́nú ɔ́ é tɛ sɔ́ ná cí ɖɔ lé mɛ mɛtɔn ɖésú tuntun é gɔ́n wɛ é ɖe bó ɖɔ è ma xo mì ǎ. É wɛ un ɖɔ zaanɖé ɖɔ gbe mǐ ná dó acɛkpikpa ɔ́, ɖó é zé tito mɛɖé lɛ́ɛ ɖ'ayǐ, bó un ɖɔ mǐ mɛ e nyí xwékpánu vǐ énɛ́ lɛ́ɛ tɔn wá ɖo mimɔ wɛ ɔ́, é jɛxá ɖɔ mǐ ní dá afɔ nú vǐ ɔ́ sɔ́ yi xwé ɔ́ gbe, xwémɛ tɔn lɛ́ɛ gɔ́n, bónú yě ma ján se jɛ wɛ ǎ, mǐ hɛn ɔ́, mǐ ná ylɔ́ mɛ e nɔ ɖɔ lɛ́ɛ ɖě, bɔ yě ná ɖɔ xá vǐ ɔ́. Ɖó tɔn, vǐ ɔ́, é byɔ́ gbɛ bó wá ǎ. É ma ka byɔ́ gbɛ bó wá ǎ, ali ɖé jí jí é ná gbɔn káká hwɛ̌ có bó ná nyí nǔɖé. Bónú ali e jí é ná gbɔn ɔ́, wun wá yi ɖo ali ɔ́ jí ɔ́, mɛ e ɖo alikpálikpá lɛ́ɛ ɔ́, ní kplé bó ɖe awun sín ali jí n'i ɔ́, é ná kpɔ́n te n'i. É nyɔ́, mi ján jɛ vǐ lɛ́ɛ sín xó ɖɔ jí, bɔ un to ɖe afɔ ɖě jí mi hwɛ̌. Vǐ lɛ́ɛ sín xó ɔ́, akpá mitɔn xwé ɔ́, nɛ̌ mi ka mɔ gbɔn, nɛ̌ è ka ɖo ná to gbe? Énɛ́ é wɛ ɖɔ vǐ ɔ́ ɖésú ɔ́, é wɛ ná tunwun ɖɔ ée tɔ́ ɖo kan xo wɛ, bɔ nɔ ɖo kan xo wɛ ɔ́, émí ɖésú vǐ ɔ́ sín nukɔnyiyi ɔ́ sín kan xo wɛ xá émí wɛ é ɖe. Mɛ ɔ́ ayi tɔn j'ayǐ ǎ ɖíe ɖo xwé. Mɛ̌si ko nylá hun ɖě, abǐ tɔ́ tɔn nɔ tɔn, mɛ e gɔ́n é ɖe ɔ́ nylá hun ɖo debɛ́nɛ ko nyí ɖé, è nɛ́ zǎnkwɛ́ ǎ vlafo. Sɔ é yi hɔn yi bɔ é yi tɔ́n bó yi xwégbe é ɔ́, é sín dó lě e é ya wǔ d'amlɔ, nǔcikɔ, é ya wǔ d'amlɔ wú é ɔ́, é ɖu nǔ có mlɔ́ anyǐ ǎ. É fɔ́n, lě e é ma ya wǔ fɔ́n bó ya wǔ klɔ́ gannú ǎ é ɔ́, é wɛ zɔ́n è nɛ́ zǎnkwɛ́ ǎ, xovɛ́ nɔ hu i, é ko nɛ́ lɛ́ɛ bǐ lin kpɔ́n wɛ lɔ có wá azɔ̌mɛ. Nǔ tɛ́ ba mi ka ɖe vǐ énɛ́ ɔ́ sí? Éǒ, mǐ ná tunwun ɖɔ mǐ lɛ́ kɔ yi gǔdo kpɛɖé ɖo xóxó hwenu ɔ́, éhɔ́nmɛ wɛ nǔ gěgé mǐ wá zé ɖó facilité mɛ, mǐ wá zé ɖó fɛ́ɛ fɛ́ɛ mɛ. Nyɛ tunwun gbɛtɔ́ bɔ nyɛ kpékpé azɔ̌mɛ, bɔ énɛ́ ɔ́ súnnuví wɛ loo, bɔ é ɖésú wɛ nɔ yi xo jokó, bó nɔ xɔ ɖo vacances mɛ, bó nɔ xɔ cahier nú éɖée, bó nɔ kplé azɔ̌mɛkwɛ́ nú éɖée, bó ka hlɔ́n dó azɔ̌mɛ káká bó ɖo yiyi wɛ, bɔ vǐtɔ́vǐnɔ ɖé xo kan dó wǔtu tɔn sɔmɔ̌ ɖé ǎ. Ce ɖɔhun ɖokpó nɛ́. Káká cóbɔ́ éhɔ́nmɛ din ɔ́, Ce ɖɔhun pɛ́ ɖokpó. É ka nyí nǔ bó ɖo kpɔ́, nǔ e ná nyí é ɔ́, é nyí. Hǔn mɛ énɛ́ din ɔ́, é ko byɔ́ kanxixɔ sín vǔ, bó ko tunwun lě e é ná prendre é ɖésú en charge gbɔn. Bɔ é ka nyí vǐ nyɔ̌nuví, bɔ é ka ɖo wemaxɔ yi wɛ, bɔ é mɔ gbɔjɛ kpɛɖé ɔ́, má yi wazɔ́ lě mɛ lě gɔ́n, má yi xo jokó lě mɛ lě gɔ́n, má yi nya nǔ mɛ lě lɛ́, má yi xo jɔ̌bu lě, bó yi bló lě lě, bɔ nyɔ̌nuví ka é bó wá kɔn tó, nɛ̌ bá gbɔn mi ka ɖe? Wɛ ɖɔ é ɖo mɔ̌, nyɔ̌nuví lɛ́ɛ tɔn è ná cɔ́ xá yě wɛ. Mɛ e nyí lɛ̌dó tɔn lɛ́ɛ é ɔ́, ɖó ná cɔ́ xá vǐ mɔ̌hun. Ɖ'ayǐ ɔ́, Kpónú, é ma xɔ ɖe jí nú mì ǎ. Ɖ'ayǐ ɔ́, è nɔ ɖɔ mɛ ɖokpó e nɔ ji bɔ tò nɔ kplɔ́n. Fɔngbe énɛ́ lɛ́ kpo ɖo azɔ̌ wa égbé jí a? É kpo? Ɖó mǐ ɖɔ xó, mǐ ɖɔ lɛ̌dó tɔn ná cɔ́, lɛ̌dó tɔn, é lɛ́ kpo ɖo mɔ̌ égbé jí a? É kpo ɖo mɔ̌ dín ǎ, lo ɔ́, é ka kpo ɖo mɔ̌. Má ɖɔ nǔ e un ɖɔ fɔn dó fɔngbe we lɛ́ɛ ɔ́, má tínmɛ nú mi. É kpo ɖo mɔ̌ dín ǎ, ɖó é hɔn mɛ din ɔ́, byɔ́ xwé ce gbe bó sú hɔn ce dó ta ɔ́, é sukpɔ́ é hɔn mɛ. Ɖ'ayǐ ɔ́, xwé gblagadá gbe wɛ, ɖ'ayǐ ɔ́, xwé gblagadá gbe wɛ bɔ è ji mɛ ɖé ní tɔ́n jɛ kɔ́xo da. Bɔ mɛ ɖé sɔ́ ɖo mɛ ɖé tɔn ɖɔ din wɛ. Adǎn ɖé tlɛ gblé ɖo xɔ towe sá mɛ, xɔ towe kpá é ɔ́, é ɖo kɛn ɖé mɛ, abi aní wɛ kan we ɖ'é mɛ? É nɛ́, ma tlɛ ɖa nǔɖuɖu lɔ bɔ akán ní yó mɛ. Étɛ́, aní ka dó é? A xo vǐ ɔ́ lě ka bɔ nǔ e mǐ ka mɔ ɖo yovó gɔ́n bǐ jɛ́n mǐ ná sixú bló ǎ. Ɖó walɔ ɖé wɛ mɛxó mǐtɔn lɛ́ɛ ná yɔ jí ná, ba yɔ jí vivi. Bɔ walɔ énɛ́ ɔ́, nú é ná bú sín walɔ mɛ bǐ gbidigbidi ɔ́, é ná kpo ɖé ó. Lě e wǎ ɖe gbɔn égbé din wá yi jɛ ma sɔ́ tíin é jɛ́n zɔ́n mɛ ɖokpó ɖokpó ɖée cɔ́ wɛ, vlavo é. Mǐ ná ɖɔ mɛ ɖokpó ɖokpó ɖée cɔ́ wɛ zɔ́n bɔ ayi j'ayǐ, ayi ma j'ayǐ ná mɛ tɔ́ lɛ́ɛ lɔ wá ɖo oyɔ kan wɛ, bó mɔ ɖɔ ná mo ɖo tlɛ hu wi wɛ ɔ́, mɛ ɖé ná kan mì wɛ ǎ. Mɔ̌ ɖé sí ɖo nǔ, ɖɔ nú é ɖo ɖaka xo wɛ ɔ́, mɛ hɛn ná yá wǔ kanbyɔ́. Ayi ma j'ayǐ ná mɛ tɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, yě lɛ́ɛ ɔ́ nɔ ɖo xɛsi ɖiɖi sí. Lo ɔ́, é mɔ ɖɔ é ná bó tlɛ nǔ ɖěbǔ wa n'i wɛ ɔ́, mi kpɔ́n, é blá wǔ, yɛ é dín bɔ xójláwema lɛ́ɛ ɖɔ wá yi kpó nǔ lɛ́ɛ kpó ɔ́, é mɛ nǔ bó sɔgbe nɔ sɛ yi nú mɛ. Nǔ nyí ahelu wɛ, gǔdo tɔn wɛ bɔ è nɔ kanbyɔ́ ɖɔ gbɛtɔ́ sín hun jɛ́n ɖo lanmɛ nú gbɛtɔ́ ba. É ɖo te bó ɖo mimɔ bɔ bǐbló wɛ, bɔ bǐblótɔ́ lɛ́ɛ bǐbló káká sɔ́ jɛ bǎ nɛ́ mɛ a? É nu bó vɛ́ wǔ. Hǔn é cí ɖɔ mɛ e ná bɔ tɛ bǐbló ɔ́, mɛ mɔ bó xóxó wa nɛ́ nɔ nyí ɔ́, gbɛtɔ́ atɔ́ɔ́n ɖo fínɛ́. É ɖo é gblo ké káká. Gbe ná mi ɖé sí ɖo te ɔ́ mɛ. É gblo káká mɛ atɔ́ɔ́n, mɛ we ɖé ɖɔ. É ná cí ɖě lanmɛ nú mɛ ɖé. Mɛ ɖɔ tsá xóxó mi wá bɛnɛ mɔ ɖɔ a. Hǔn yɛ tò mɛ àwọn lè nɔ kpɔ́ngbɔ́n wɛ ɔ́ kpɛ ɖé. Hǔn jɛ́n mɛjitɔ́ ɖé ɖo fínɛ́. É wɛ mɛ ɖokpó ɖokpó ɖo gogo ná tɔn xo wɛ é ɔ́, adaka xo mɛ tɔ́ lɛ́ɛ su ɔ́ nɔ mɔ ɖɔ gbɛ ɖo wa. É ka sɔ́ ɖo mɔ̌. É ka ɖó ná nɔ mɔ̌ ǎ. Hǔn é wɛ mǐ ná byɔ́ mǐ bǐ sésé ɖɔ mǐ lɛ́ vɔ́ mǐɖée mɛ byɔ́, bó tunwun ɖɔ nǔ nyɔ́ nú mɛ e ɖo akpá mǐtɔn ɔ́, mǐ ɖésúnɔ wɛ é nyɔ́ ná. Mǐ ɖésúnɔ wɛ é nyɔ́ ná. Hǔn vǐ ɔ́, énɛ́ e bɛ ayi ma jɛ ayǐ tɔ́ lɛ́ɛ ná ɖo tagba ná dó ná wɛ é, alǒ ayi ma ɖo ayǐ jɛ n'i wɛ ayi ɔ́, bɔ é sín lě mɛ ɖokpó ɖokpó ɖo gogo ná gbɔn ó. Wegɔ́ ɔ́, mǐ ná ɖɔ é ka ɖo gogo ná bɔ é ɖo mɔ̌ tɔn wɛ dandan wɛ ǎ. Mɔ̌ tɔn yi mɔ̌ tɔn. Mɔ̌ tɔn yi mɔ̌ tɔn. Ɖɔ xá mi, yɔ lɛ́ kpo ɖo te káká yɔ é lɛ́ kpo ɖo te. Ɔhɔn. Ayi j'ayǐ ɖo wemaxɔmɛ yi nyɔ̌nuví lɛ́ɛ tɔn xó ɖɔ mǐ ɖe. Nyɔ̌nuví lɛ́ɛ ɔ́, un ɖɔ zaan ɖé din ɖɔ lě e é glo káká ɔ́, mɛ ɖé ná sɔ́ adaka bó xo dó éɖée wú. Vlavo, è sɔ́ wema kwɛ́, wemaxɔmɛ kwɛ́, abǐ è zɔ́n nǔɖé vǐ ɔ́ bɔ é bló ǎ, abǐ é ɖo nǔɖé ba wɛ gɔ̌n tɔn bɔ é bló ǎ. Nǔ tɛ́ ka hɛn ɔ́ ná dɔn vǐ nyɔ̌nu ɖokpó káká, mi wo jɛ kɔn de, wo ɖe ná ji ɖo fínɛ́ bɔ mǐ ná ɖɔ kpɔ́. Lo ɔ́, un ba ɖɔ mǐ ná, nǔ tɛ́ hɛn ná hɛn nǔ mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ wá bɔ wemaxɔmɛ wɛ ná wlí ali lě bó ná xwe nǔgbé bó ka sɔ́ ná yi ǎ, bó ná yi xo adaka dó mɛɖée wú? Alǒ é yi wemaxɔmɛ ɔ́ ganjí, bó ɖo wemaxɔmɛ wá yi jǐnjɔ́n lě xwíí, bó ka avǐ ya bɔ nǔ e ɖɔ mɛ̌si ɔ́ ɖe ɔ́, ɖěbǔ, ɖɔ é nɔ avǐ ya dó xomɛ. Mɛ̌si mi dɛ̌ mi mɛ, mi ɖo wemaxɔmɛ, mi nɔ mɔ nǔ énɛ́ lɛ́ɛ. Mi ka mɔ mɔ̌, titomɛ tɛ́ mi ko nɔ bló? É ɔ́, é ná cɛ́ nú mi. Titomɛ ɖé ko, bɔ mɛ̌si e nyí mɛ̌si nǔgbó ɔ́, é tunwun. Mǐ ylɔ́ la psychologie de l'enfant. Ninɔmɛ vǐ ɖokpó ɖokpó ɖě ɖo xɔ towe sá ɔ́, nú mɛ̌si zɔ́ má we nǔgbó ɔ́, a nǎ tunwun ɖɔ vǐ élɔ́ ɔ́, ninɔmɛ e é ka ɖe ɔ́, ninɔmɛ e é ko nɔ ɖo hwebǐ hwenu bɔ é nyí awǎjijɛ mɛ sín ninɔmɛ jɛ́n é ka ɖe a? Alǒ nǔɖé ɖo hǔn tɔn jí vlavo? Bónú ɖɔ nǔ ɖo mɔ̌ wɛ nyí ɔ́, bónú ɖɔ a constaté nǔ mɔ̌ ɖé ɔ́, a ná ylɔ́ vǐ ɔ́, bó kan xó byɔ́. Bɔ nǔ e ɖo hǔn jí n'i é ɔ́, é wá ko nɔ ɖɔ xá ɛ ɖ'ayǐ, bɔ xɔ ɔ́ sá bǐ sésé ko tunwun ɖɔ mɛ̌si mǐtɔn ɔ́, é kpácá mɛ bónú è tínmɛ n'i ɔ́, é nɔ ɖɔ xá mɛ nǔgbó é ɔ́, é wá jɛ xó kanbyɔ́ vǐ ɔ́ jí ɔ́, vǐ ɔ́ ná hun xomɛ bó ɖɔ xó nú é sín. Vlavo, xwé gbe ɔ́, tɔ́ tɔn kpó nɔ tɔn kpó wɛ xo hun, bɔ ɖě tɔ́ tɔn xo nɔ tɔn gbɔn ɔ́, é cí akɔ́n jí n'i, bɔ é wá azɔ̌mɛ é ɔ́, é cí cuu, é nɔ tɔn lin kpɔ́n wɛ. Ani dó sin wɛ tɔ́ ce ka ɖe xá nɔ ce ɖo xwé gbe dín ɔ́, é ɖo énɛ́ ɔ́ lin kpɔ́n wɛ vlavo ɔ́. Ɖó tagba ɖo vǐtɔ́ kpó vǐnɔ kpó tɛ́ntin ɖo hwɛndo mɛ ɔ́, é hɛn ɔ́, é ná zín vǐ jí wěmaxɔmɛ yiyi tɔn hwenu. É nɔ ná ayi ma jɛ ayǐ vǐ ɔ́ kpatakli. Bɔ é ná xɔ mɛ kpɔ́n, é ka ná tunwun nǔɖé. É ɖo xɔ mɛ ɔ́, ayi tɔn bǐ ná ɖo nɔ tɔn jí ɖo xwé gbe. Ɖó é tunwun, é mɔ nǔ e jɛ ɖo xwé gbe cóbɔ é sɔ́ ali bó wá azɔ̌mɛ ɔ́, vlavo ɔ́. Alǒ ɖě ɖɔ inverse ɔ́ wɛ, nɔ wɛ, tɔ́ tɔn vlavo a? Bɔ é cí ayi jí nú vǐ ɔ́. Xó kanbyɔ́ vǐ ɔ́ mɛ wɛ vǐ ɔ́ ná ɖɔ nǔ e zɔ́n bɔ é ɖo ninɔmɛ énɛ́ ɔ́ mɛ ɖo gbe nɛ́ gbe ɔ́. Xó e mɛ̌si ɔ́ ɖo kinkanbyɔ́ mɛ ɔ́ wɛ é ná tunwun, é ná kpɔ́n bó dó ɖo xó énɛ́ ɔ́ ná ɖɔ nú mɛ̌si ɔ́ wɛ. Bɔ mɛ̌si ɔ́ wɛ ná wá tunwun xósin kɔn e ná ná xó énɛ́ ɔ́ bɔ ayi ná jɛ ayǐ nú vǐ ɔ́ lo, bɔ nǔ e kplɔ́n wɛ vǐ ɔ́ ɖe ɔ́, é ná byɔ́ ayi mɛ n'i ɔ́, é ná tunwun. Ɖ'ayǐ ɔ́, vǐ lɛ́ɛ ɔ́, è nɔ wá wěmaxɔmɛ, bɔ è ka wá wěmaxɔmɛ ɔ́, è nɔ tunwun fí e mɛɖé mɛɖé gosín có mɛ bǐ mǐ wá kplé ɖo wěmaxɔmɛ ɔ́ ǎ. Égbé din ɔ́, ɖo titomɛ mitɔn lɛ́ɛ mɛ ɔ́, mi nɔ tunwun ɖo xá mitɔn lɛ́ɛ mɛ fí e vǐ lɛ́ɛ nɔ gosín ɖokpó ɖokpó dó wá azɔ̌mɛ ɖo mi gɔ́n é a? Nǔ kanbyɔ́ kpatáki ɖokpó wɛ nyí bɔ mi kanbyɔ́. Ɖó hwenu e Mi nɔ tunwun vǐ lɛ́ɛ sín mɛ a? Mi nɔ tunwun fí e yě nɔ yi xwé dó lɛ́ɛ é a? Nú ayi ná jɛ ayǐ nú vǐ ɔ́ ɖo azɔ̌ Tají ɔ́, wěmaxɔmɛ gbɛtɔ́ kpaa tɔn lɛ́ɛ xó ɖɔ un ɖe. É ná cɛ́ nú mi, un tunwun mɔ̌ ganjí. Ɖó ayi ná jɛ ayǐ nú hwenu e a ɖó wěmaxɔmɛ gbɛtɔ́ kpaa tɔn ayǐ, bɔ axɔ́sú ná we gbe ɔ́, titomɛ ɖéɖé wɛ nɔ xwedó. Ényí ayi ma jɛ ayǐ sín nǔ ɖokpó géé wá tíin ɖo azɔ̌ towe mɛ ɔ́, nǔ e a wa káká nú xwe nabí ɖé ɔ́, gěgé ná nyí ná xo akpa. É wɛ zɔ́n bɔ ayi nɔ ɖo te, bɔ vǐ ɔ́, hwenu e ná tɔ́n dó ɔ́, vlavo, cóbónú nɔ tɔn wá dó nyǐkɔ́ alǒ tɔ́ tɔn wá dó nyǐkɔ́ wěma mɛ n'i ɖo azɔ̌ towe mɛ ɔ́, wɛ a nǎ ko kanbyɔ́: é ɖésú ɔ́ ná wá kplá a? Éǒ, gbɛ̌ tɔn ɖé ná xwedó ɛ, ɖé wɛ yě ná xwedó vlavo ɖo tíntɔ́n mɛ a? Nǔ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ sésé ɔ́, è nɔ tunwun bó nɔ zé ɖ'ayǐ wɛ. Éǒ, cóbónú mɛɖé ná kplá ɔ́, nǔɖé tíin, carte ɖé tíin fí bɔ mǐ nɔ ylɔ́ ɖɔ carte scolaire, bɔ è nɔ bló nú vǐ ɖokpó ɖokpó. Éǒ, ényí vǐtɔ́ ma ɖó temps bó sì wá kplá ǎ, bɔ é wɛ nɔ wá kplá vǐ tɔn souvent hǔn, é hɛn ná zé carte ɔ́ sɔ́ jó nú mɛ e ná kplá, bɔ mɛ énɛ́ ka lɛ́ wá bónú azɔ̌xwégán ɔ́ ma tunwun ɖ'ayǐ ǎ, é ɖó ná lɛ́ vɔ́ ylɔ́ vǐtɔ́ sɛ́ dó ɖɔ, hwi jɛ́n sɛ́ mɛ ɖě dó nǔgbó a? Ɖó vlavo, wěma énɛ́ kpɛví énɛ́ sí ko jɛ ayǐ bɔ mɛ énɛ́ mɔ sɔ́ kpowun, bó wá tɔn vǐ ɔ́ gbé, bó wá wa nǔ ɖé. Hǔn ayi towe ná ɖo te. Hwenu a nǎ tunwun ɖɔ vǐ ɔ́ sín sécurité bǐ sésé ɔ́, alɔ towe mɛ wɛ é ɖe. Hwenu e vǐ ɔ́ jɛ hɔnta kpódó tɔ́ tɔn kpó nɔ tɔn kpó ɔ́ wɛ é gosín alɔ towe mɛ nɛ́, bó ko ɖo mɛxó ɖěvo sín alɔ mɛ. Alǒ hwenu e vǐ ɔ́, nɔ tɔn ɖésú ɔ́ ɖɔ é ná wá xwé gbe, xwé akpá wɛ é ɖe, bɔ nǔgbó ɔ́ é ko nɔ nyí mɔ̌ é ɔ́, hwenu e gan xo bɔ vǐ ɔ́ jɛ kɔ́xo bó ɖidó xwé gbe ɔ́ wɛ é gosín alɔ towe mɛ, bɔ a ka ɖɛxixo towe wɛ nyí ɖɔ ní yi ganjí. Bónú ayǐ hɔ́n hǔn, é ní lɛ́ lɛ́kɔ wá ganjí, alǒ gan xo hǔn, é ní lɛ́kɔ wá ganjí. Hǔn é xɔ mɛ din ɔ́, tito ɔ́. Titomɛ e è nɔ zé ɖó te ɖo azɔ̌mɛxwé lɛ́ɛ ɔ́. Ɖ'ayǐ ɔ́, mǐdɛɛ ɔ́, mǐ nɔ zán afɔ bó nɔ yi wěmaxɔmɛ. Égbé din ɔ́, mǐ ko ɖo ta sú nú nǔwiwa jɛ́n nɛ́ mɛ. Égbé din ɔ́, è nɔ yí kɛkɛ́nɔ. Mɛ ɖésú nɔ ɖó mɔ̌to abǐ zokɛkɛ́, bɔ è xwe azɔ̌mɛ ɔ́, è nɔ yi sɔ́ mɛ dó wěmaxɔmɛ, abǐ kɛkɛ́nɔ nɔ wá bó nɔ wá sɔ́ mɛ. Titomɛ kɛkɛ́nɔ wá bó nɔ wá sɔ́ vǐ zé yi wěmaxɔmɛ énɛ́ ɔ́, mǐ nɔ mɔ bɔ è nɔ sɔ́ vǐ lɛ́ɛ bó nɔ yi zín dó ali nukúnmɛ, abǐ kɛkɛ́nɔ ɔ́ é nɔ bɛ́ vǐ atɔ́ɔ́n ayizɛ́n mɔ̌ ɖó zokɛkɛ́ ɖokpó ɔ́ jí, bɔ é ɖésú sín kɔ nɔ ɖo lě. Bɔ é nɔ biba ɖ'é mɛ, bóyá afɔ tɔn tɛ kpé kɔ́ mɛ ganjí ǎ. Titomɛ nɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí ɔ́, nukún mitɔn mɛ wɛ è nɔ wá bɛ́ vǐ lɛ́ɛ ɖe sín, nukún mitɔn mɛ è nɔ wá bɛ́ vǐ lɛ́ɛ ɖ'ayǐ ɖe, mi mɛ̌si lɛ́ɛ é mi. Nɛ̌ mi ka nɔ bló gbɔn? Nú é cí mɔ̌ ɔ́, Ayi. Énɛ́ ɔ́, mɛ azɔ̌xwégán ɔ́ ɖó ná ylɔ́ vǐtɔ́ vǐnɔ ɔ́, bó ɖɔ xó ná. Bóyá é wá nyɛ gɔ́n din, é wá zé vǐ nyɛtɔn xwíí ɖokpó a, vǐ nyɛtɔn xwíí we ɔ́, lo ɔ́ lě kɛkɛ́nɔ wlí ali é ɔ́, é lɛ́ gbɔn mɛ ɖěvo gɔ́n, bó bɛ́ vǐ we, bó bɛ́ vǐ atɔn. É sɔ́ yi wěmaxɔmɛ lɔ, é gbɔn bó gbɔn ali ɖě ɔ́, bó tɔ́n jɛ dɔ̌n, bó lɛ́ sɔ́ mɛ ɖě ɔ́ ɖ'ayǐ, é ɖokpónɔ géé. Nú é mɔ ɖɔ mɔ̌ ɔ́, è nǎ ɖó é nyí bus a, é nyí car a, bó ná cá vǐ lɛ́ɛ gbɔn to É nɔ wá yi zín vǐ lɛ́ɛ dɛ́ kpowun. Ayi j'ayǐ ɖě tɛ́ ka nyí énɛ́? É ɖo mɔ̌ nú azɔ̌xwégán mɔ jɛ́n wɛ nyí ɔ́, é ɖó ná tɔ́ gbe kɛkɛ́nɔ ɔ́, alǒ é ná tɔ́ gbe vǐtɔ́ vǐnɔ ɔ́. Ɖó vǐ ɔ́, mǐ ko dó xógbe kpɔ́ ɖɔ mɛ ɖokpó wɛ nɔ ji, amɔ̌ to wɛ nɔ kplɔ́n. Ée a ko ji vǐ ɔ́ lě ɔ́, é kúkú jɛ toví, bɔ toví ɔ́, to wɛ ná kpé nukún d'é wú. Hǔn mɛ ɖé mɔ mɔ̌, é ná Walɔ e è ɖo zǐnzán xá vǐ ɔ́ wɛ ɔ́, è ɖó ná gbɛ́ n'i, ɖó nǔ e è ɖo nukún ɖó ɖo vǐ ɔ́ gɔ́n wɛ ɔ́, è ma kéze gbe ɖokpó bó zé bǐ sésé sɔ́ yi dó adǔngbó mɛ, bónú mɛ bǐ sésé lɛ́ vɔ́ kplá alɔ ta bó jɛ axwá sú jí ó. É ɖó ná nɔ nyí gbɔn é nɛ́. É ɖó ná nyí gbɔn nɛ́. Alɔnulókan ko ɖe égbé din, mi kó ko ta lɛ́ nǔ wa nɛ mɛ. Vǐ ɔ́ ɖo wěmaxɔmɛ yi wɛ, é ɖó ná zán alɔnulókan. É ka ɖó ná zán ali tɛ́ nu? É ma ka ɖó ná zán ali ɖě tɛ́ nu? Ná ná mi xlɛ́ ɖokpó. Ɖó nyɛ ɖésúnɔ, ɖo akpáxwé nɛ́ ɔ́. Ɖó nyɛ, mǐ yi wěmaxɔmɛ, mǐ zán alɔnulókan ɖě ǎ mɛ. Alɔnulókan ka ɖe xwe nɛ́ ɖé dín. Nyɛ ɖó nɔví we wɛ jɛ gǔdo ce. Nyɔ̌nu ɖokpó jɛ fínɛ́, bɔ súnnu ɖokpó jɛ fínɛ́. Nyɔ̌nuví ɔ́ ɖě é ɖo azɔ̌mɛ yi wɛ ɔ́, bó jɛ terminale ɔ́, é jɛ ayǐjɛ́ jí. Mi mɔ xɔ e mɛ mi ɖɔ din é a? Linsinmɛ sín xɔ gǔdo tɔn, terminale mi ɖɔ mɛ. Ahan, mɛ e ɖo dó kɔ, bó xɔ atɔ́ɔ́n mɛ, xɔ ɛnɛ mɛ, xɔ ayizɛ́n mɛ, xɔ ɛnɛ mɛ, xɔ atɔn mɛ ɖo dě, abi tóló wɛ é dín linsinmɛ sín xɔ nukɔntɔn mɛ, sixième mi nɔ ɖɔ yi. Ahan, bó alɔnulókan kpó nǔ bǐ kpó ká sɔgbe xɛ. É wɛ ɖɔ mi ɖɔ mɛ e ɖo linsinmɛ sín xɔ gǔdo tɔn ɔ́, é wɛ ɖo xlɛ́ ná ɖó din wɛ. Hǔn ani ka kan kpɛví kpɛví lɛ́ɛ? Ényí mɛ e ɖo aga bǐ ɔ́, è ko ɖo sɛ́n nɛ́ dó n'i wɛ ɔ́, mɛ e nyí kpɛví kpɛví lɛ́ɛ ɔ́, è tɛ́ sɔ́ wǎ nɛ́ ǎ. Hwenu e jɛ bɔ é byɔ́ ɖɔ é ná nɔ agɔ̌n ce ɖo Káláví fínɛ́ bá yi azɔ̌mɛ ɔ́, é wá ɔ́ ɖɔ n'i ɖɔ nǔ nukɔntɔn e nɔ bló ɔ́, a zé batterie sín portable towe mɛ, bó zé sɔ́ dó armoire mɛ fínɛ́. Armoire ɖó cávi ǎ. Un ba portable kpo sín fínɛ́ gbeɖé ɔ́, tunwun ɖɔ a nǎ bɛ́ agban towe bó yi tɔ́ mǐtɔn xwé. Ani ba mi ka gɔn tɔn xwé nɛ ɖɔ? Nukɔnyiyi tɔn jɛ́n wɛ. É jɛ bónú mi tɛ ka vlavo bó ná ylɔ́ mɔ ná afi ya ka ni ko mɔ wezin tɛ, nɛ̌ mi ka bló gbɔn? É mɛ ɖe jɛ́n mi zán gbɛ gbɔn ɖ'ayǐ a. É byɔ́ ɖɔ dandandan. Hwenu a zé portable din, bó bɛ́ nǔ e mǐ nɔ ylɔ́ ɖɔ WhatsApp nɛ́ kpínkpɔ́n, alo a jɛ yɛ ɖé lɛ́ɛ kpɔ́n jí ɔ́, hwenu a bló ganxixo 1, ganxixo 2 dó, a nǎ tunwun ǎ. Ganxixo 1, ganxixo 2 nɛ́ nú vǐ ɔ́ zé ɔ́, wěma e é ná kplɔ́n é ɔ́, tɛn tɔn mɛ nɛ́ ǎ. Bó ka zé ganxixo énɛ́ ɔ́, é ná ɖo WhatsApp énɛ́ ɔ́ bló wɛ káká bɔ é ɖésú ná tunwun ɖɔ ganmɛ ɖo yiyi cóbɔ ganmɛ ná yi ǎ, é ná byɔ́ amlɔ mɛ kpowun wɛ. Bɔ gan e é ná zé kplɔ́n ná ɔ́, é ná zé bǐ sésé sɔ́ yi da ayihún ná. Ényí ɖɔ vǐ ɔ́ ɖɔ nú mi ɖɔ lé, è ná nǔɖé lɛ́ɛ mì ɖo wěmaxɔmɛ bɔ un ɖó ná ba do ná, un ɖó ná yi alɔnulókan jí, bó ná yi jɔxwíxwí internet nɛ́ ɔ́ jí, un ɖó ná bló bló, é ma yi azɔ̌mɛ sɔ, é ɖɔ mɔ̌ mi wɛ nyí ɔ́, nɛ̌ mi ka bló gbɔn? Zě alɔnulókan towe sɔ́ jó n'i bó cɔ́ xá ɛ. Ɖó un ɖɔ suivi vǐ lɛ́ɛ tɔn ɔ́, nǔ tají wɛ nú vǐtɔ́ vǐnɔ. Zě sɔ́ jó n'i bó cɔ́ xá ɛ, bónú fí e é ɖe ɔ́, é ɖésú mɔ ɖɔ nɔ ce tɔ́ ce ɖo cícɔ́ xá mì wɛ ɔ́, é ná lɛ́ vɔ́ yi dó ta yɛ ɖé lɛ́ɛ mɛ bó jɛ yɛ ɖé lɛ́ɛ kpɔ́n jí ǎ. Ényí yɛ gbígblé alǒ yɛ ma ná nyí nǔ bó ná ná ɛ kplɔ́n ɖagbe ɖé ǎ, é ná lɔn bó dó ta fínɛ́ lɛ́ɛ ǎ. Hǔn, bɔ a ka ná tínmɛ n'i, nǔ wú a ɖo mɔ̌ bló xá ɛ wɛ ɔ́, bɔ é ná tunwun ɖɔ nyɔ̌ná émítɔn wɛ. Ɖó vǐ ɔ́ ma tunwun ǎ, é ná mɔ ɖɔ a nylá hǔn dín. É ka mɔ ɖɔ a nylá hǔn dín ɔ́, é ná lɛ́ dó ayi ma jɛ ayǐ nú é ɖésúnɔ lɛ́ɛ. É nyɔ́, ayi ɖó ná jɛ ayǐ nú vǐ nyɔ̌nu ɖo wěmaxɔmɛ yiyi sín hwenu. Mɛ̌si nǔkplɔ́nmɛtɔ́, miɖɛɛ mi bó ɖó wěmaxɔmɛ gbɛtɔ́ kpa tɔn Káláví Zɛ̌ kpó féɖéféɖé kpó, bɔ mi ɖo nǔ mɔ̌hunkɔtɔn din ɔ́ hwetɔ́nu ko yi. Ɖo kóhún mɛ ɔ́, ényí ɖɔ ayi ɖó ná jɛ ayǐ nú vǐ nyɔ̌nu ɖo wěmaxɔmɛ yiyi sín hwenu ɔ́, nɛ̌ é ka ɖó ná nyí gbɔn? Azɔ̌ tɛ́ mɛɖé mɛɖé ɖó ná wa? Ée ko bló ká jɛ fínɛ́ din, nɛ̌ miɖɛɛ mi ka mɔ gbɔn, bɔ mǐ ná lɛ́ ta nǔ wa? É ná cɛ nú mi, journaliste. Nǔ kpatákí wɛ nyí ɖo kóhún mɛ kpowun ɔ́, má ɖɔ atɔn jí wɛ é ɖe, alo ɛnɛ jí. Bɔ nukɔnkɔntɔn ɔ́, é wɛ nyí vǐtɔ́ vǐnɔ ɔ́ nɛ́. Nǔ e nyí vǐtɔ́ vǐnɔ tɔn ɔ́, é ní bló, bónú vǐ ɔ́ nukɔnyiyi ní tíin n'i. É ní ná ayij'ayǐ vǐ ɔ́. É ma nyí ɖɔ a bló lě ɔ́ hǔn, ma da sá kpokán ce ɔ́, mɔ̌ xó ma nɔ tɔ́n ɖ'é mɛ ó. Bónú vǐ ɔ́ ní mɔ ɖɔ tɔ́ ce nɔ ce ɔ́, alo mɛ e gɔ́n un ɖe, alo mɛ e gɔ́n un ɖe ɔ́, xɔ́ntɔn ce wɛ. Mɛ e kpó e kpó hɛn ná ɖɔ wɛ, ɖɔ xá mì tɔ́ ce ɔ́ nɛ́. É ní cí mɔ̌ n'i. Wegɔ́ ɔ́, azɔ̌mɛxwé ɔ́, ée vǐ ɔ́ nɔ yi é ɔ́, é ní nyí ayij'ayǐ sín tɛn n'i. Hǔn azɔ̌xwégán ɔ́ wɛ a? Mɛ̌si nǔkplɔ́nmɛtɔ́ wɛ a? Azɔ̌mɛví lɛ́ɛ wɛ a? Titomɛ ná zé ɖ'ayǐ, bónú vǐ ɔ́ wá azɔ̌mɛ é ná mɔ ɖɔ éeǒ, hɛ̌nnu ce ɖěvo mɛ un ko lɛ́ wá ɖe fí mɛ, bɔ é ná víví n'i ninɔmɛ ɔ́, é ní nyí titomɛ nɛ́ ɔ́ azɔ̌xwé ɖokpó ɖokpó ní zé ɖ'ayǐ nú vǐ lɛ́ɛ. Bɔ atɔngɔ́ ɔ́, é wɛ nyí axɔ́sú ɔ́ nɛ́, é ka ko ɖ'é wú, bónú kponɔ mǐtɔn lɛ́ɛ nɔ gbɔn xá lɛ́ɛ xá lɛ́ɛ mɛ, alo titomɛ ná zé ɖó xá lɛ́ɛ xá lɛ́ɛ mɛ, bónú nǔɖé jɛ vǐ ɖé jí vlavo ɔ́, è nǎ nɔ́ tunwun ɖě è nǎ nɔ́ ɖɔ gbɔn bɔ è nǎ jɛ hun jí tɔn azɔn ɖokpó ɔ́, è nǎ tunwun. Bɔ ɛnɛgɔ́ wɛ nyí vǐ ɔ́ ɖésú nɛ́. Vǐ lɛ́ɛ ɖésú ní tunwun ɖɔ nukɔnyiyi yětɔn ɔ́ ba jɛ́n wɛ mɛ bǐ sésé ɖe, bónú sɔ ná nyɔ́ nú yě ɔ́, éhɔ́nmɛ é ná bɛ́ sín. È nɔ fɔ́n kpowun, bó nɔ ná nǔɖuɖu aglǔza kpowun, bɔ ma sɔ́ yi sa ǎ. Lě a ko nǔɖuɖu ná gbɔn sín do hwenu ɔ́, wɛ ná zɔ́n bɔ é ná ɖó lanmɛ tɔn ná ɖó jǔ. É ná ɖó jǔ, é ná sa. Alo è nɔ fɔ́n gbe ɖokpó kpowun, bɔ ma sɔ́ ma ná nǔɖuɖu éhɔ́nmɛ bó sa éhɔ́nmɛ ǎ. Hǔn vǐ lɛ́ɛ ní tunwun ɖɔ ée kan e xo yě ɖe sín éhɔ́nmɛ káká sɔ́ yi jɛ xwe ɖé xwe ɔ́, xokplé tɔn wɛ ná nɔ zɔ́n bɔ nukɔnyiyi ná tíin, yě ná nyí nusú ɖaxó ɖo to élɔ́ mɛ sɔ. É nyɔ́, é ná cɛ mi ɖésú ɖó miɖɛɛ din ɔ́, kúzé ma wěmaxɔmɛ nɛ́ ɔ́, é wɛ miɖɛɛ mi nyí gǎn ná. Mi wá nǔwiwa yɛ jí, mɛ̌xó Zinsou Roland Mɔcɔ, bɔ mǐ kɛ nu dó lě è ka ná wa gbɔn, bɔ ayij'ayǐ ná tíin lě titewungbe wěmaxɔmɛ yiyi hwenu vǐ nyɔ̌nu mǐtɔn lɛ́ɛ tɔn. Hǔn mǐ cí ce va ná, mǐ ná sɔ́ élɔ́ dó akpáxwé nukɔntɔn, akpáxwé wegɔ́ ɔ́, é ɖe xó ɖěvo ɖěvo ɔ́, mǐ ná lɛ́ wá jí. É ná cɛ nú ɖokpó ɖokpó mitɔn, mi ɖó xó ɖé mǐ ná sú ta ná kó. Ó ná dó gbe nú gǎn e ɖo xwé ɔ́, kpódó azɔ̌watɔ́ technicien, journaliste e ɖo xwé ɔ́ gbe lɛ́ɛ bǐ sésé kpán, bó ná dó gbe nú azɔ̌xwégán lɛ́ɛ bǐ sésé, bó ɖɔ ɖo kɔnɖókpɔ́ mɛ ɔ́, mi nú ma ján go ɖó bǔ, bónú ayij'ayǐ ní tíin nú vǐ lɛ́ɛ, bó nukɔnyiyi ní tíin nú yě. Ɖagbe ná nyí nú bǐ sésé. Ɖagbe wɛ é ná nyí mɛ. Nǔwiwa mitɔn Gbɛmɛxó Gbɛmɛdán, lě un ko ɖɔ gbɔn é ɔ́, é jɛ ɔ́ nu jɛ́n nɔ ɖɔ, é kplá ta nú mɛ jɛ́n wɛ nyí ɔ́, è nɔ mɔ ɖɔ gbó tín sa ná jɛ́n wɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Nǔ ɖě tíin ɖo gbɛmɛ fí, bɔ ɖiɖɔ tɔn bó mɔ xɔsin ná hán gbeɖé kpɔ́n ǎ mɛ. Hǔn é ná cɛ mi mɛ yí wǎn nú nǔwiwa yɛ bó nɔ ɖótó é ɔ́, é ná cɛ nú mi bǐ. Nǔwiwa yɛ jí ɔ́, ényí ɖɔ mi yí wǎn ná bó nɔ ɖótó bó nɔ kpɔ́n mǐ ɔ́, mi hɛn mi ná nɔ wá jlá ajɔ̌ gbɔn jí, bɔ mi wá jɛ́n wɛ mǐ ná yí mɛ bó ná tó xá mi lě e mǐ sixú tó gbɔn é. É ná cɛ nú ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ, bónú Gbɛmɛxó Gbɛmɛdán jɛ́n wɛ hǔn, é yi hweɖěvo nu se a.